Gloria a Dios. Padre Cristo, mis amados hermanos, sean bienvenidos todos en esta noche. Gloria a Dios. Hoy en esta noche, mis amados, quiero compartir algo con ustedes, lo que está escrito en Evangelio de Mateo, capítulo 27, empezando en el verso 32. Gloria a Dios. Bueno, Stonyu chika va ni san tu kue ndi tsi kue na, kue na ka'an sa'an savi. Yo ña nda chi kuu kuni yu ndakani iin tu'un lu ña kancha. Tono tsini kue ni a kuu kii vichi ra ña tono ndi'i kue na ka'an sa'an savi, kue na ñoo. Cha tsini kue na ña tono tiempo vichi kuu ña kachi na kuu viko Pascua. Cha ña kuu vichi ña kuu viernes ii ra kuu viernes ii, tono Viernes Santo ina. Cha ña kuu ña kue na ntoyo norte yo ra viernes va'a vi ina. Cha ñoo kuu ña tono ña sa'a kue na na kacho. Cha tono ña tono kacho ndakani tono kua'a kue na ra sa'a na ña titsi tono titsi costumbre tono tsi no ña taka sa'a kue na viko ra tono iin costumbre lu vi kumi kue na kasa'a na na kacho. Choro kue sa'a kue na kutuni ini na tono chi sa'a kuño. Cha na kutuni no tsi kue ta'an lo ña ñoo ra iin ña ka'nu mee so vi kutuni no tono kachi va sa'a na viko ña nani Pascua. Stonyu ko tsi ni, ña Eugenio Flores. Stonyu ko tsi ni. Tono ña sa'a kue na ta yo ra iin viko ni vi nuu na, iin viko ni vi tono costumbre lo ye na cho ra tono suu ta ni iin ñoo vi na cho tono kua'an cho. Tono tsio ña kuu ñunko yo ra sa'a kue na viko yo. Tono ña cha tundo ka va ke kavo tu'un yo tsi na. Tono ña ka'nu kuu ña na kavi ko tu'un yo. Tono na kavo tu'un ña kancha yo tono kuu nkavi vichi ra kuni yu kavi ña kuu ña kancha nuu capítulo cha tutu tata Mateo ña kuu capítulo 27 yo. Ne kavi xolu ta ña kotsu tono ta sava ndu ta nche. Cha ña sa kuan tono ña nda xolu tiempo lu kumi cha vichi kuan yeka xo tiempo yu vichi tono ña vichi meno indu yo ra tsa kun kui ka 10 tsikua. Cha Stonyu na chinche kue ta'an lo kue na ku kitsa tono kunka no tsi na va yo vasu inu ñuu lu na ndakani tu'un lu ña kancha yo. Yo ra kancha ira na na chaa ña nuu comentario tukua kuu kuni kue ni chi kuno ka ira ña kuu tono nuu plataforma ña ña inka kuali o ri na koo ña kuu inka tuku nuu yo ra ña. Toyu ko tsi kue ni ini. Saki ncha yo ro michu mi na ña na kavi tu'un lu yo, na kavi tu'un lu yo ra na ña kutuni no ña ka'an tu'un lu yo. Ña kuu tu nuu tutu ta Mateo yo ña kuu capítulo 27. Na kitsa ko ña kuu verso 32 yo chi nu lu. Cha kue mee kue ni ra kuu kunche tu kue ni a tono nuu o ña. Santo de Israel. Sanchi ka yo nuu ña nuu comentario a to va kuu na kavo ña, tono ña ka'an tu'un yo sua. Ña kachi tu'un yo kuu ña verso 32 yo na kavia sivi mee tata Jesús cha na kutuni no ña ka'an tu'un yo. Cuando salían, hallaron a un hombre de Cirene que se llamaba Simón. A este obligaron a que llevase la cruz. Nuu ni kee kue na tono nuu kunku kue na tsa tata Jesús, cha ndane kue na iin chaa, chaa ñuu Cirene, chaa nani Simón. Cha nchindu tsa na ra na kuisa ra cruz yo ku'un ra, chinche ra tata Jesús. Tono ñoo kuu ña ka'an tu'un yo ña kuu verso 32 yo. Cha verso 33 yo ra kacha sua: Y cuando llegaron a un lugar llamado Gólgota, que significa lugar de calavera. Cha nuu ntsaa kue na iin nuu nani Gólgota ka, ña kunia kacha nuu ña nunte kue keche na kacho tono sa kutuni no tu'un yo. Cha verso 34 yo ra kacha: le dijeron, no, perdón, le dieron a beber vinagre mezclado con hiel, pero después de haberlo probado, no quiso beberlo. Cha ntsa'a na ña kuu vinagre tsi ña kuu ña uva tono ko'o ya. Cha nuu ntsi'i ya ra ntsini ya tono kue va'i ra ma ntsi'i ya. Kachi tu'un yo. Cha ña ku verso oko utsi yo ra kacha: Cuando le hubieron crucificado, repartieron entre sí su vestido. Cha nu nsa'a na ra nchina na ya nu tono, nchina na ya nu cruz ka. Cha ika ra ni tono skuachi na sama ya, kachi tu'un yo. Echaron suerte, sara ntsasiki tuku na, para que se cumpliese lo dicho por el profeta. Tokua na kunta tu'un ña ni kacha ku profeta ña ni skuachi na sama ya, cha ntsasiki tu kuena sama ka. En español dice: Partieron entre sí mis vestidos y sobre mi ropa echaron suerte. Tono ño'o ku tu'un ña tsa ni ka'an kue cha profeta ta tiempo yata. Cha ña ku verso 36 yo ra kacha: Y sentado le guardaba allí. Cha ikan tsi ndoyo kuera ntsincha kuera tata Jesús. Verso 37 yo ra kacha: Y pusieron sobre su cabeza su causa escrita: Este es Jesús, el rey de los judíos. Cha ni china na in tono, chaa na in tu'un ña ka xini ka, nchi kachi tu'un ka xini cruz ka. Este Jesús, el rey de los judíos. Cha Jesús yo'o ku cha ku rey kuena judío, tono saa ka'an in tu'un chaa na ntsina xini cruz ka. Ston Chus kotsi ndi santi tu kuenti tsi kuena in chini nu chaso kueni tu cha ñani yu cha Eugenio Flores, ta tsa'vi ni ya inga ni yo ni lu. Cha kue tsini yu tono kue tan lo ra ya'a na chaso tu kuna chini nu na cho cha koo ni tu dovi na kui kuena ku chaso na. Na inga tuku tono chaso tuku nu ña ku ña plataforma ña YouTube yo ra Ston Chus kotsi kueni. Tono ña ndaa kua yo ra kue ku kunche sivi kueni chika ku kuenti tsi kuena in nu YouTube yo te kuenti tsi kuena in nu TikTok yo ra Ston Chus kotsi kueni. Ta tsa'vi kueni ya'a kueni, tono ña yo ka'vi tu'un lu ni xini ku kii tono china na tata Jesús nu cruz, tono nsa'a ya nu cruz ka, tono na kutuni no te na ka'vi so lii yo ra michuvi na kunche ko tu'un lii yo. Verso 38 yo ra kacha, 38 yo ra kacha: Entonces crucificaron con él a dos ladrones, uno a la derecha y otro a la izquierda. Cha ikan nchina na tono tata Jesús ra nsa'a ya tsi uvi kue ntikuina, ntsina in ntikuina, ntsina cho sachi ra in ña ntsina cho kua'a, kachi tu'un yo. Cha verso 39 yo ra kacha: Y los que pasaba le injuriaba meneando la cabeza. Cha kuena ya'a ka cha ña kanchu'a na tono tu'un yo. Cha verso 40 ra cha: Y diciendo: Tú que derribas el templo y en tres días lo reedificas, sálvate a ti mismo si eres hijo de Dios y desciende de la cruz. Cha meu ña snau ve'e ñu'u ka titsi uni kii, cha sara ntane'e tuku ña. Cha vichi ra skaku meu, tatu ndaa ña se'e Ston Chus ku, kuanu nu cruz, kachi kueni vi tsi tata Jesús. Cha verso 41 yo ra kacha: De esta manera también los principales sacerdotes, escarneciéndole con los escribas y los fariseos y los ancianos. Cha sani kue ña ku sutu kunsa'nu ka tsi kue ña ku kue ña tsakincha ka tsi kue cha ku fariseo ka, kue cha nsa'nu ka, sani ni ka'an tu kuera tu'un yo. Cha verso 42 yo ra kacha: A otro salvó, a sí mismo no puede salvar. Si es el rey de Israel, descienda ahora de la cruz y creeremos en él. Kuu skakui inkai, te kue kuu skakui mii. Cha kui rey ña Israel, cha na nui vichi nu cruz ka, sara na tsinu ino ña, kachi kueni vi yo. Tono ño'o ku tu'un ni ka'an kueni vi kuena inka. Cha verso 43 yo ra kacha: Confió en Dios, líbrele ahora si le quiere, porque ha dicho: Soy hijo de Dios. Cha ni kunchei ini Ston Dios, cha vichi ra na skaku ya ña vichi, vari kacha ña kui se'e Ston Dios, kachi ña ku tu'un ña verso 42 yo. Cha verso 44 yo ra kacha: Lo mismo le injuriaba también los ladrones que estaba crucificado con él. Cha sani sui ni saa tuku kue ña ku ndikuina ina nu cruz tsi ya ka. 45. Y desde la hora sexta hubo tinieblas sobre toda la tierra hasta la hora novena. Aleluya. Cha ña ku ña verso 45 yo ra kacha: Mancha ta ora 6 cha ni kunaa nu ñuu ncha'i mancha ora 9, kachi tu'un yo. Tono ñoo ku ña ka'an tu'un yo ra. Ña verso 44 yo ra kacha: Lo mismo le injuriaba también los ladrones que estaba crucificado con él. Ah, bueno, ya volví a leer esto. Verso 46, verso 46 yo ra kachi tu'un yo sua: Cerca de la hora novena, Jesús clamó a gran voz diciendo. Ña ku yachi ña ku ora 9 ka, cha ni kachi, ni kana tata Jesús, ni kachi ya sa: Elí, Elí, lama sabactani. Esto es, Dios mío, Dios mío, ¿por qué me has desamparado? Ña ku tu'un ña ku Elí, Elí yo, lama sabactani yo ra ku ña kacha: Ston Dios me, ston Dios me, cha nuva'a ña stako ni yu, kachi tu'un yo. Tono ñoo kua ni kachi tata Jesús. Cha verso 47 yo ra kachi tu'un yo: Alguno de los que estaba allí decía al oír, a Elías llama este. Cha sava kue cha inka ntsini so'o vi ña ka'an ya, cha sara ni kachi vi ti cha profeta Elías kana ya, ni kachi vi. Cha verso 48 yo ra kacha: Y al instante, corriendo uno de ellos, tomó una esponja y la empapó de vinagre y poniéndola en una caña, le dio de beber. Cha ikara tsketa in cha yo ntsa'in, cha ña ni sta cha in ña in cha'ma nu vinagre, sara ntsa'i tono ña na ko'o ya, tona tivi ya, tona kana chikuilu kua ña ku chete su cha kui ngo vinagre ko. Verso 49 yo ra kacha: Pero los otros decía, deja, veamos si viene Elías a librarle. Cha sava kue yo ikara ni kacha: Stako, cha na kunche ko na nche a un kitsi Elías ka skaku ñi, ni kachi sava vi yo. Verso 50 yo ra kacha: Mas Jesús, habiendo otra vez clamado a gran voz, entregó el espíritu. Cha tata Jesús ra, nu ña, nu ni ka'an tuku ya inka, ni kana ya, cha sara ndakua'a ya espíritu ya, kachi tu'un yo. Cha verso 51 yo ra kachi tu'un yo sua: Y he aquí el velo del templo se rasgó en dos de arriba abajo, y la tierra tembló y las rocas se partieron. Cha ña ni ku yo ku ña ini ve ñu'u nu ntutu kue na judío ka, ña ku templo, ini ve nu ntutu kue na judío ko, tono nu ntutu to ve ñu'u kachi me ko tono vichi. Cha ikara ina in ña in manta, cha ni ntata ña mancha chi tono ntana manta ka, chi te ni ntata mancha chi kuchi ra ni ntata ña chi ninu, kachi tu'un yo: Se rasgó en dos de arriba abajo. Y la tierra tembló y las rocas se partieron. Cha nu ni ku ña sara ntaan, cha sara ni nda'vi kue yuu, kachi tu'un yo. Tono ñoo kua ni ku ki ndakua'a tata Jesús espíritu ya. Tono saa ka'an me tu'un yo. Te tatu ni ku ra na ndachiko na kua'a tu'un chi kuni yo kacha, vari tono in ña kavi ra sa'a in traducción lu ni kua yo. Cha tatu na kua'a tu'un chi kuni kua yo kacha ra, tono kueti si kue na kavi tuku ra kutuni ni kue ni tu'un yo. Cha verso 52 yo ra kacha: Y se abrieron los sepulcros y mucho cuerpo de santo que había dormido se levantaron. Koo ncho'o kue na ka'an sa'a tu'un yo. Te yo ku ña inka in tu'un ña nu verso 52 yo ra kacha: Cha ni nuna kue kamisantu ka, cha kua'a ncho'o kue na, tono kua'a ncho'o kue nivi, kua'a kue nivi va'a. O sea, cuerpo de santos que había dormido se levantaron. Kua'a kue na nivi va'a, kue na sansi ka, cha ndakoo na ki ni ku ñoo, ki ntaan nu ñuu ncha'i. Cha sara kua'a kue yuu yo nda'vi, ntsitsa ntaan. Cha ikara kachi ni nuna kamisantu ka. Cha ikara kua'a kue na sansi yo ndakoo, kachi tu'un. Ñoo ku in tu'un ña kancha yo. Cha kua'a chancha ra tono me ra ndaka tu'un nchika ku kue na yo. Tonchu koo tsini ni, ani Gabriel, nchika ku kue na yo ri kachi tu'un yo ña Kachi tu'un yo ña tono: "Se abrieron los sepulcros y muchos cuerpos de los santos que había dormido se levantaron." Kua'a na ndachaku kisa. Choro te kuenta kua'a tuki tu'un nchika ku kue na ndachaku kisa. Me tu'un yo kachi kua'a na kinta kinsi'i Tata Jesús nu cruz ka. Cha sara nda. Cha ra ni nda'vi kue yuu ra ni nuna kue kamisanto ka. Cha kua'a kue nivi va'a ndachaku kisa kachi tu'un yo. Cha yo in tiempo lu ra ña sa ni me tu ñani lu, Stonchu kotsi ni. Yo in tiempo ra kachi in in na ta'an ndakatu'un na. A ku kua'a ni tu'un nchika ku kue na ndachaku kisa kina. Cha ña kachi me tu'un yo kua ndachaku kue nivi na va'a vi ndatu na kacho. Choro te kue tsa'a tu'un yo ni sivi na kua'a na ndachaku kei tu'un yo. Choro te kue ndakua'i tu'un nchika ku ntanta na ndachaku yo. Te tiempo sara ndachaku na kachi tu'un yo. Mitu'un Stonchu ku ya na nchika ku kue na ndane ya kisa te ndachaku na. Kachi ku verso 52 yo, tatu kuni kue ni ra kavi ni ña, kavi Mateo 27. Ña nu ña yo kuni uchika nu sticker yo ra kue tsa'i tono ña ku ña ntsini nu va kue tsa'i te kuni uchika ña nu sticker kuan yo, tu kuni kue ni chiku nu kavi ra kue tsa'i. Cha ña ku ña nakavi ña ku verso 53 yo, 53 yo ra kacha: "Y saliendo de los sepulcro después de la resurrección de él, vinieron a la ciudad y aparecieron a muchos." Saliendo de los sepulcros después de la resurrección de él, vinieron a la santa ciudad y aparecieron a muchos. Cha nu ni ke kue, nu ni ke na tono ña ku kamisanto yo. Ña ndachaku me ya. Cha ni kitsi, dice, ni kitsi ya, vinieron, dice, vinieron a la santa ciudad y aparecieron a muchos. Cha ni kitsi na nu ñuu ka. Cha ra ni kua'a tono kua'a kue na yo ra ntsini na nacho ntsini na ña ni kuño. To ña kua ka'an 53 yo. Cha 54 yo ra kacha sa. Tatsavi ni ñani lu, tatsavi ni ñani Gabriel, tatsavi ni ñani chinchi ni kani tani sa. Tatsavi ña kue na ta'an kue na in yo. Ña ku ña verso 54 yo ra kacha: "El centurión y los que estaba con él guardando a Jesús." Cha ña ku centurión yo tsi ña ku ña, bueno, ña ku capitán yo na ña ku ntsanu yo. Inkai ña nchavi Tata Jesús ika. Tono ntsi nchavi nu ntsika ya ika. Visto el terremoto y las cosas que había sido hecha, temieron a gran manera y dijeron: "Verdaderamente, este era Hijo de Dios." Cha nu nsini vi ña ni kuño ña ntan. Cha ni yu meso koyi. Cha sara ni kachi vi: "Ña nta cha yo ra se'e Stonchu ku ra." Cha nu ni ku ña tan ka. Mancha sara sa nansinu ini vi ña ku ya se'e Stonchu. Me ya ku Stonchu. Te tono ndisi ra sa tsini kue ni tono ya tatu na ña ndanchiko ka uvi yutu na yo. Nchiku tono ña nakutuni no yo. Ta ka'an tu'un yo ña ku ya se'e Stonchu ra ka'an ya tsa'a iki kuñu ka ni ku se'e. Cha espíritu ña ni ke ta kinsi'i kuñu ka. Cha ni ke espíritu nsika ini kuñu lu ka. Ña ka ku me Stonchu ya kun sa'nu ña kacho ku Padre Dios eterno, ya ku Stonchu ya miki ya ka ra Stonchu ya kacho yo ku Stonchu ya kun sa'nu, Stonchu ya espíritu ya ra mansi ya. Kuñu ka ni kua nsi'i, tsa ña kuan ni ke espíritu. Ya ku espíritu a ku Padre eterno. Tono sa kutuni no tu'un yo te tono kue sava na ra kue kutuni na tu'un yo. Cha ndakani o na kacho vari tatu kutuni no ra nto ño sino ña tono. Ye pa ra ye se'e a pa ku espíritu nsika ini kuñu ka. Kuñu lu ka ni ku se'e. Cha tsa ña kuan ka'an tu'un yo sua ra. Nakavi ña ku ña verso 55 yo. Kachi tu'un yo: "Estaba ahí muchas mujeres mirando de lejos." Kua'a kue ña'a in tsika ka ra tsito ña ichi. "Las cuales había seguido a Jesús desde Galilea." Kue ña yo ra nsita kai Tata Jesús mancha Galilea ka ra ntakavi kue ña, sirviéndole. Verso 56 yo ra kacha: "Entre las cuales estaba María Magdalena, María la madre de Jacobo y de José y la madre de los hijos de Zebedeo." Ña kueña kuan yo kueña ku María Magdalena, tsi ña ku María ma'a cha ku Jacobo yo tsi cha José yo. Tsi ña ma'a cha ku, y la madre de los hijos, tsi nana kue se'e cha Zebedeo yo, kachi tu'un yo. Sua ka'an tu'un yo. Ya yo ra ndaki'in ña ku verso verso 57 yo ra kachi tu'un yo sua. Stojur kotsi ntisa tu'un kueta lo kuena, tatsa'vi kueni tsi kuena iyo, tatsa'vi kueni tatu ña inka in kuenti tsi stucha tu'un lio, ña nchika kueni stucha tu'un lio ra, stojur kotsi kueni, tatsa'vi kueni, chinche kueni, tatsa'vi ñani Gabriel, tatsa'vi ña María Martínez, tatsa'vi ni tatsa'vi ni ña ti santi tu kue tono kuenti tsi kuena inka nu yo inu ñuu lu yo ra ka'vi ni xini ku kii kin tsa'an na tono nchinana tata Jesús nu cruz. Cha ña ku verso nu ka'vi michu mi ra ku ka'vi ku verso 57 yo. Yo ra tsa nchinana ya nu cruz. Na tono uvi kue ña kuena ku ña kuena, uvi kuena ku ndikui'na ka. Tatsa'vi ni ña María Martínez, tatsa'vi ni ña stucha ni tu'un lio. Ña uvi kue cha ku ndikui'na ku cha ntsina tsi tata Jesús nu cruz ka. In ra ntsina tsio kua'a, in ra ntsina tsio sachi. Cha yo ra ndi kuena yo ra mantsinu ini na tata Jesús tono ora san. Tono nika'an cha na ya. Tatu ndaa ka'an ya ña ku ya se'e stojur, cha na nuu ya nu cruz ka. Tatu ndaa ka'an ya ña ku snaa ya in veñu'u ra ndane'e ya veñu'u ka titsi tono titsi uni kii. Cha na nuu ya nu cruz ka tova na tsinu ini o, kachi kue nivi ka. Ika in kue sutu kunsa'nu yo, in kue cha tsa kinchaa ka, in kue nivi ndi nu kuena chi kuena tsini tu'un ka ku na, in yo suu na chacha ka ku na. Cha ña ku verso ña 57 yo ra na ka'vi tu'un yo ra na kutuni no ka'an tu'un yo. Cuando llegó la noche, vino un hombre rico de Arimatea llamado José, que también había sido discípulo de Jesús. Cha nu nikuaa ra nikitsi in cha kuika, cha ñuu Arimatea ka, cha nani José. Cha sani cha yo ra ntsiku ra discípulo tata Jesús, tono ntsiku ra in cha sna'a mee tata Jesús nuu ra. Kachi ku verso 57 yo, tatu nchi kuenti tsi ka'vi tu'un yo. Cha ña nda kuan tono kachi ku sa'a in tuchi lu nda sa'a tu'un lu yo sa'a koto na kutuni no ya. Cha ra tatu nche'e kueni a ra kutuni ni kueni a, Cintia, bendiciones. Tatu nche'e kueni a ra kutuni ni kueni a, va'a ka kutuni ni kueni a tono su tono ka'an na yo. Cha tatsa'vi stojur ña ka kuan ku na ña na kutuni no tu'un lio. Verso ña 58 ra kacha: Este fue a Pilato y pidió el cuerpo de Jesús. Entonces Pilato tomando, no, perdón, entonces Pilato mandó que se le diese el cuerpo. Cha ntsa'an cha ku José, cha Arimatea yo, nu Pilato ka, ña ka ku gobernador. Ña ka kuan kunsa'nu, ña ka kuan kua a ku sa ra, a ku sa cha ku José yo. Nchi chun sa'a ra. Ntsa'an ra nu Pilato ka, nintsika ra ndandaka ra iki kuñu tata Jesús. Cha ña ku Pilato ka ra ndachuin, ña ndakanchi chun ña ku ndaki'in ra kuñu tata Jesús. Dice, entonces Pilato mandó que se le diese el cuerpo. Tono na ndakua'a na iki kuñu tata Jesús. Sa nikee espíritu ya. Sa kuñu ni ina nu cruz ka. Ña ku se'e ka na kacho. Ña ka ku cha ña ku verso 59 yo ra kachi tu'un yo sua: Y tomando José el cuerpo, lo envolvió en un sábana limpia. Ndaki'in cha ku José yo iki kuñu tata Jesús. Vii kuan tu'un yo tan lu'e tatu na kutuni ni kueni. Vari kua cha nde ra ka'vo ntsi'i ya ntsa ya nu cruz. Soro tee ntsi no nchi ku na ntsa ndaki'in iki kuñu ya. Kachi ña cha ku ña, Ricky se llama. Ricky. Es, ¿cómo dice? Es kue cha, kue cha ntsi. Cha ku Ricky yo ra cha ra ña sako, te kue ku ka'vi a. Ña, a los escriba, dice. A ver, póngalo ahí en español, Ricky. Póngalo en español para que yo lo pueda leer. Porque mixteco, ve que hablo mixteco y no puedo leer. Por favor, si puedes. Gloria al Señor. Bueno, ña ku kachi tu'un yo kuan tono cha ku José yo ra ntsa'an ra ndaki'in ra iki kuñu tata Jesús. Cha ndu ra in manta vii. In manta vii ndu ra iki kuñu Tata Jesús. Cha verso 60 yo ra kacha: Y lo puso en su sepulcro nuevo que había labrado en la peña, y después de hacer rodar una piedra a la entrada del sepulcro, se fue. Cha ntsa'an cha ku José yo ra nchika ra iki kuñu Tata Jesús in kamisantu ña sava'a mee ra, ña kuenta mee cha José yo vi. Cha te ikan chika ra iki kuñu Tata Jesús. Ña sava'a ra kachi, había labrado en la peña. Tono kue ta tiempo yata na cho ra sanchi sa'a na. Vichi ra siin ka vichi na cho, cha ta tiempo sa ra kachi wan tono chika yuu ka ntsika na sa'a na in nuu kunka na. Kina ndi'i kina na cho tono cha yo ra tsa sava'a ra ña ku kuenta mee ra. Te ikan tsa'an ra chika ra Tata Jesús. Kachi tono. Cha ña Tono ika ra stu ra in yuu ntsasi ra yu'u kamisantu a, sa ra kua'an ra, kachi tu'un ña ku verso 60 yo. Cha verso 61 ra kacha, ña 61 yo. Bueno, ka'an yu tu'un yo na cho vari kuni tuku ka'an yu tono ña. Sa'an ko ra kua tono. Tatu ku kue. Isanti tu kue tan kue na, kue na ntsa'nu. Tono kue na ntsa'nu na cho, kue na na sa'an ko ni tsika'vo na cho. Cha tono kue na yucha tiempo vichi ra tu na ka'an yu ña. Tono kue número yo sa'an ko ra yee na ra kue kutuni ni ka na sa'an ko kue número ri. Sa ya chi nti'i na ra ña. A ver, dice alguien, dice, recitando versículo bíblico sobre la vida de Jesús, únete. Ah, ok. Ah, ño kuña sa kuña ku ka ña. Ki ka sa yo tsi ni a nchiko tu'un ndato'o yo. Tono ba su sa ko vite, cha su inchi kuan ka'vi yo ra. Yo'o tachu in notificación kitsa ra ña, Julia dice, es una estrella emergente. Bueno, tatsa'vi, tatsa'vi, Wendy, tatsa'vi, Wendy, kue na chinche, tatsa'vi, Wendy. Tanjuku ya naña Cintia. Gloria a Dios. Bueno, naña, na ka'vi tu'un lio, na ka'vi tu'un lio. Verso 61 yo ra kacha: Y estaba ahí María Magdalena y la otra María sentada delante del sepulcro. Cha ña ika intu ña ku María Magdalena yo, tsi ña ku inka ña María yo. Intu i nuu ña inka nuu ntsutsi na Tata Jesús, nuu ntsutsi cha José ya Tata Jesús. Cha verso 61 yo ra kacha: Al día siguiente, que es después de la preparación, se reunieron los principales sacerdotes y los fariseos ante Pilato. Cha inka kii, cha sa ra ña ku satu'va na kachi tu'un yo. Cha ndututu kue na, ndututu kue na. Ndututu kue cha ku sutu kuntsa'nu yo tsi kue cha ku kue fariseo ka. Cha ka ntsi ku kue cha ku maestro de la ley, kue cha tu'va tutu ka ku cha ku fariseo. Y los fariseos ante Pilato. Kue cha ku sutu kuntsa'nu yo tsi kue cha ku fariseo ra ndututu kue ra nikitsi kue ra nuu ña ku Pilato ka, ña ku gobernador ta tiempo sa. Cha verso 63 yo ra kacha: Diciendo, nikachi vi sa, Señor, nos acordamos que aquel engañador dijo, viviendo aún: Después de tres días resucitaré. Vichi ni, vichi ni, bueno, palabra Señor yo ra kuni a kacha, vichi ni sto'o. Vichi ni sto'o ra nantuku'un ino ña ña ño ra ntsi tsika ntsi stavi a, kacha tsi Tata Jesús, ña ntsi, kacha ntsi stavi a. Te miki nistavi a. Ña ño ña tsiki ntsi stavi a ra ta chaku a ra nikacha ña na ya'a uni kii ra kundachaku ña nikacha. Kachi kue ña ndututu yo, sutu kuntsa'nu yo tsi fariseo yo. Ndututu vi ra nantuku'un ino ña so'a nikacha ta ntsi chaku ña. Ña titsi uni kii ra kundachaku ña nikacha. Kachi vi ña kuantuku'un ini vi. Cha verso 64 yo ra kachi tu'un yo: Manda, pues, que se asegure el sepulcro hasta el tercer día. Mancha ta nchaa ka, ta nchaa ka kani vi ya, ta nchaa ka ku'un ya nuu cruz, ta nchaa ka ra tsa sa ni, tsa sa ntsini vi ña kachi ya ña titsi uni kii ra kundachaku ya. Cha nchi ku ña sa vi ña, kachi vi ña ku verso 64 yo ra kachi vi. Kua'an ra, tachun kueni vi na ku'un na. Na kuncha na, manda, pues, que se asegure el sepulcro hasta el tercer día. Kua'an kunchee ko yu, kua'an kasi kutu ko yu ini ya kamisantu ka, kua'an kuncha ko yu titsi uni kii ni, kachi vi. No sea que venga su discípulo de noche y lo hurte y diga al pueblo, resucitó de entre los muertos. Vari va kitsi kue cha ntsikanu tsi ya ka. Cha ntaskuina vi iki kuñu ya. Cha ra santi ra kunkachi vi ña ntachaku ya nu kue na ntsi'i ka. Sua ni kachi ta'an vi tu'un. Ntachu'un vi yo ra suni vi cha ni santu yo. Yo ra kue soldado, kue ña skua'a, kue ña yetu, kue ña chika, kue ña ntsai ra, ntsasi kutu vi kamisantu ka. Vari ta sa'a cha kue sa kanchika ra iki kuñu Tata Jesús ra kachi astu ra iin yuu sasi ra yu kamisantu ka. Cha kue ño ra nsa vi ra santa sa va'a vi. Ntsincha vi ka uni kii. Vari ña ni ka'an sa kua kacha. Tatu ko ra kunku'un kue cha ntsikanu tsi Tata Jesús ra kuskuina kue ra iki kuñu Tata Jesús. Cha ika ra kunkachi kue ra ña ntachaku Tata Jesús nu kue na ntsi'i ka, kachi tu'un yo. Na ka'vi tu'un yo inka cha ya ra kuchaso kue ni tu'un yo. Manda pues que se asegure el sepulcro hasta el tercer día. No sea que venga su discípulo de noche y lo hurte y diga al pueblo, resucitó de entre los muertos, y será el postrer error peor que el primero. Cha yo ra kuntivi seka sutu nu ka ña ni ku tasin, na kachi vi. Yo ra kue kuni vi nto'o vi tuka nu. Ni kuni vi kuntsincha vi ika. Ntsasi kutu vi kamisantu nu ntsika ya ka. Ntsincha vi, tokua kunku'un kue cha ntsikanu tsi Tata Jesús, ntaskuina kue ra iki kuñu Tata Jesús, ño kua kachi vi. Cha ña ku verso 65, 65 yo. Kachi tu'un yo sua. Y Pilato les dijo: "Ahí tenéis una guardia, id, asegúralo, como sabéis." Ni kachi ña ku Pilato yo: "Tsan kumi koyu kue soldado tsan, guardia tsan, kue ña ku kuncha tsan, kua'an ra kasi kutu koyu, tono tsini koyu nixi sau", ni kachi ña ku Pilato a. Verso 66, ora kacha. Entonces ellos fueron y aseguraron el sepulcro, sellando la piedra y poniendo la guardia. Cha yo ra nsa'a vi, ni ntsasi va'a vi nu inka ya, ntsasi kutu vi na kacho. Cha ika ra sa'a sellar ña kacha, tono ña ntsitsa ntsasi vi yo, ntsasi kutu vi tsi yuu. Cha sara ntsin tu kue ña ntsincha nu ntsika Tata Jesús. Kue ni stako mee vi ya, tono kamisantu ka. Cha ku José cha Arimatea ka ra, cha ka ra ntsa'an ra ntaki'in ra kuñu Tata Jesús ra, nta ntu ya iin manta vii, cha sara ntsa'an ra ntsutsi ra Tata Jesús, kamisantu nu sava'a cha ka ku kuenta mee ra, ika ntsutsi ra Tata Jesús. Cha yo ra kuanu'u ra. Cho ra te ntuku'un ini kue mee ña ku sutu kuntsanu ka, ntuku'un ini kue ña ku escriba ka, ña ku fariseo ka, ntuku'un ini vi nixi ni ka'an ya ta ntsitsikanu ya, ta chaku ya. Cha tsaña kua ntuku'un ini vi ra, sua'a na sa'a na ko ra na kasi kutu kua ri, tatu ko ra kitsi kue cha ntsikanu tsi ña Jesús yo ra ntaskuina vi iki kuñu ya ra santi ra kunkachi vi ña ntachaku ya nu kue na ntsi'i ka, ni kachi vi ri ntuku'un ña nixi ni ka'an ya. Cha tsaña kua ntachu'un vi soldado yo ntsasi kutu kue yi kamisantu ka. Cha ntsincha tuku yi tokua ko na kuku'un. Cha na kunche ko ña ku ña yo ra kuntaki'in ko capítulo 28 yo. Tonchuxko tsi kueni ñani lu. Ña ntisanti tu kuenti tsi kuena iin nu ña nu TikTok yo. Onchi ka kuenti tsi kuena iin yo ra. Ña mera kusini ya kueni ñani cha Gabriel. Tonchuxko tsi ñani lu. María Martínez, Tía Bella, Fidel López, López. Kuenti tsi kuena iin yo ra, tonchuxko tsi kueni ra. Ña kuena iin tuku ña chini nu chaso tu kueni ra, tonchuxko tsi kueni. Tatsavi kueni, tatsavi kuenti tsi kue Cintia. No aparece el nombre de Cintia ahí, pero aquí veo que está dando toque a la pantalla. Tatsavi ni, tatsavi ni, nana ni Cintia, tatsavi ni, tatsavi ni, ya. No sé si todos los que están aquí me entienden, mis amados hermanos. No sé si todos los que están conectados aquí habla mixteco. Si hay alguien que no habla mixteco, pues escriba ahí para que yo sepa si... López dice, ¿de dónde es, don? Bueno, yo pertenezco al municipio de San Juan Mixtepec, Oaxaca. López, ¿y tú, López, de dónde eres? Bueno, vamos a estar un rato aquí, ¿no? Leyendo su comentario, y ya después voy a empezar el capítulo 28 del libro, o sea, el libro de Mateo, Evangelio de Mateo. A Kanama, meeni cha Kanama ku ni, tatsavi tonchux. Mera ña, bueno, mera cha ku ña, cha Yuku Ma'i ku. Tatu tsini ni Yuku Ma'i. Ña ku mina ka ra sata mina, Loma Rey ka ra sata chika kantu Yuku Ma'i na cho. Cha tsini ni kuena Yuku Ma'i ka tsi kuena Yuku Cho ka, ajá, Yuku Ma'i, sí. Cha ika ku, cha kuena Yuku Ma'i ka tsi na Yuku Cho ka ra na nanka kunti na. Tono, o sea, todos los que están ahí, Yucumay, Santo Domingo, Progreso. Bueno, ahora sí que Progreso y Cangrejo y Viejo, todo eso son de Santa María todos. Ata cha Yucumay ko tono ika ntsa'nu. Ña, tagua, tono tatsavi ni ntaka tuni ni lu, ñani López, tatsavi ni ntaka tuni. Tatsavi ni, tatsavi ni ntaka ni tuni, chiku tuni na yo. Tono ña ku iin ña va'a ra. Ña, kue, tan lo kuena iin yo ra. Ña, dice: Yucumay, ¿dónde queda? Chance ini ni. Ña, conoce Tejocote, Loma Rey y atrás de esa loma para allá, yendo para Juxtlahuaca. Yo conozco un poco, bueno, tatu. Pero ahora, ¿en dónde está López? Yeni vichi. Yicho, yicho chikanuni, yicho yeni, yicho nakacho. Me son un poquito. Florida. ¿En qué parte de Florida viene? Bueno, ya. O la igual yachi ña ku va ni ra na cho. A sani va'a ni cha ña yachi yo ni, yachi yo ni tsika nu ni ra, sani mee ra yachi ña ku ña. Yachi Tampa yo'o kuu nuu intu. Yachi, bueno, yachi Tampa yo'o chini ni kuu Tampa yo'o ra. Yachi yo'o kantu iin ñuu ña. Bueno, kue ñuu kuachi lua kui tono Mango, Seffner, Dover, Plant City, tono inti tandi kue yo. Cha ña yachi lu yo ni ku nu ya tuku ra. Tatsavi ni, tatsavi ni ya ni vasu nu ñuu lu yo ra. Ña yo ni ya sa ku ña kavi tu'un ston yu lu ra nda sa tuku ro tu'un lu yo sa ko. Ah, conozco todo por ahí. Ah, cha va'a ni, va'a ni, tatsavi ston yu ri ña tono cha chi ini. Ña, bueno, ta un chi so chun lu ka sa kue na tan lo ra. Kua chika nu kue na tono sa chun lu yo na cho. Cha tatsavi ston yu. Ah, va'a ni, va'a ni, tatsavi ni. Tatsavi ston yu ani lu ra. Ña kui ña, yachi lu yo ni tu tuku tono yo ni ku nu ña. Tiin tiempo lu ra ndakani tuku so tu'un lu yo tono. Ña nchi tsa kua ndakani tu'un yo na cho, tono ndakani, nandachiko kai tono tenje ta ni kitsa kani tu'un yo ra ko kua we. Ko nki ni tan lo inka na cho, cha tatsavi ston yu ya michu mee ra nduki inka ta inka yo. Ndakani tu'un yo vari tono tiempo vichi ra kue na ta ra sa'a na Pascua, tono iin viko vi nuu na. Tono ña yo ra kue chaku ncho sa'a na yo, tono ño ra ka'nu sa'a kue na viko yo. Cha ña ka nuu kue na kutuni no na ncho, tono ki ku tu'un lu ya ni kavi yo ra. Ni tono ndi na tata Jesús, tono yo asa na ya. Cha chi na na ya nuu cruz. Cha sandi ra, tono kachi mee tu'un yo na cho, tono suu tu'un ka tu na cho, tono tu'un kancha lu yo ra. Kachi ya tono chaa kuu José ka, chaa ñuu Arimatea ka, cha ka kuu chaa ntsa'an ndakin ra, ntsa'an ra nuu Pilato, ansika ra a kuu ndakin ra iki kuñu tata Jesús. Cha Pilato ka ra ni kacha kua ra kuu chaa ndakin, iko ye iki ndakin chaa kuu José ka. Iki kuñu tata Jesús ra. Ni tono du ra iki kuñu luga tsi iin manta vi. Cha sara ntsa'an ra nchika ra ña iki kuñu tata Jesús nuu kamisantu ña kuu kuenta mee ra, kachi tu'un yo. Cha sara kuanu ra, kachi tu'un yo. Cha yo wa tono kue chaa kuu sutu kun sa'nu yo, kue chaa kumi chuun ta tiempo sa, kue chaa kuu chaa ndatu'un ña na ku'un kue ra na ña kasi kutu kue ra ri tatu koo ra. Ña Seba Vázquez, bendiciones. Tatsavi ni. Cha vari tatu koo ra va ki ku'un kue chaa nsikanuu tsi tata Jesús ra ndaskuina kue ra iki kuñu tata Jesús ra, sandi ra kun kachi na ña ndachaku tata Jesús nuu kue na nsi'i ka, ni kachi na. Ni kachi kue chaa yo. Cha tsa ña kua ntsa'an kue ra ra ntsa si kutu kue ra ña kuu kamisantu nuu nsika tata Jesús ka yo. Igualmente, Seba Vázquez, igual. Sani mee tuku ni, ston yu ko sini. Ston yu na chiye ni. Ña tono ño kuu ña ni kasa na. Choro te, tono ña koo ña ni kuu kasi na na kacho vari ston yu kuu ston yu. Chansi ni ñu keta tsa'a ña vatsi ya. Cha na kavi ka yu solo, na kavi solo ña kuu capítulo 28 yo. Mateo, cha nuu tutu chaa tata Mateo ña kuu capítulo 28 yo. Tono yo'o ra ku ndakani tu'un yo'o ni sini kuu kii ndachaku ya. Tono ña ka un kitsa ka'an tu'un yo'o. Cha nuu ni kitsa kavi tono tan yelu na yo. Cha ni kavi ña kuu ña ni kitsa verso 32. Ña kuu capítulo 27 nuu tutu ta Mateo yo. Cha michu mee ra un kavi ña kuu capítulo 28 yo ra ku cha sa weni. Ni sika tu'un yo na kavi. Pasado el día de reposo, al amanecer del primer día de la semana, vinieron María Magdalena y la otra María a ver el sepulcro. Cha nu ni ya'a ña kuu kii suatu, ña kuu ntuu kii sina, ña kuu kii domingo na yo. Vari tono yo nuu yee yo ra kii sina kuu lunes nuu ko tono calendario ña tsachon vichi. Cho ro ta tono calendario kue na ñuu Israel, kue na hebreo ka ra domingo kuu kii sina. Ña nsa'a ña kuu María Magdalena yo tsi inka ña'a María ka inka kii ña ntuu kii sina kii domingo. Kua'in kuanchee vi nuu inka ya, tono kamisantu nuu inka ya ka. Cha kachi ña kuu verso uvi yo, kacha: Y hubo un gran terremoto, porque un ángel del Señor, descendiendo del cielo y llegando, removió la piedra y se sentó sobre ella. Cha ña nikuu ku ña nintaan kisaan. Cha iin ángel stonchux ninuu, nikitsi nuu antivi. Cha ntsai ra niskanti yuu ña ntasi nuu inka tata Jesús. Cha sara nsikuntui sata yuu, kachi tu'un. Tono ño'o kua ka'an tu'un yo. Cha nantakani nuu kueni xolu na yo. Tatu na ko'o kueni ri yo ra kancha iin nuu tutu chaa ta Mateo yo. Cha kancha tuki nuu tutu ta Marco. Capítulo 15 ka kitsei. Cha kancha tuki nuu tutu cha Lucas. Cha kancha tuki nuu tutu cha Juan. Tono kun tsini kueni kumi libro ya evangelio kuu. Cha ra tu nakavi kueni ntikumi Biblia, ña tono nuu ntikumi kua yo. Cha kuntane'e kueni nixi ka'an cha Mateo yo. Cha nixi ka'an cha Marco ha. Ña kutuni ni kua tono tu'un ña kue ka'an cha Mateo yo ra kuntane'e kua ña ka'an cha Marco ha. Cha tatu ma kutuni no'o ra kuka kua ña siin tsa ka'an cha ra siin tsa ka'an cha Mateo yo. Cha ña ka kua iin ña kui ntakani kue ra. Ña sa kua xoo ntakani cha Mateo yo ra, xoo ntakani cha Marco ra, xoo ntakani cha Lucas ka, xoo ntakani cha Juan. Nuu ntikumi kue cha yo ntakani tu'un yo ra kunta chita'an ña ntu yukuña. Te tono michuni ra kavi tani ña kancha nuu tutu cha Mateo yo ra. Kachi ña kuu verso uni yo ra kacha: Mateo 28, verso 3. Su aspecto era como un relámpago y su vestido blanco como la nieve. Tono kaa ña santucha kaa ángel ka nsini na. A tono kaa ña ntanchi, tono saa na kutuni no tu'un yo. Cha ña sa'ma ángel ka ra, yaa i tono yu'va, kachi tu'un. Como nieve, tono yu'va. Cha ña kuu verso kumi yo ra kacha: Y de miedo de él, los guarda temblaron y se quedaron como muerto. Cha tsa ña niyu'u kue ña ncha kue nuu inka tata Jesús, yavi kamisantu ka. Sa ña yu'u vi, cha niyu'u vi, tono niyu'u vi ra, niyu'u meso kue yi, che ka ra nintovi, tono kaa ña nsi'i kaa vi nti, kachi tu'un yo. Dice: Y de miedo de él los guardas temblaron y quedaron como muertos. Verso 5 yo ra kachi tu'un yo sua: Mas el ángel, respondiendo, dijo a las mujeres: No temáis vosotras, porque yo sé que buscáis a Jesús, el que fue crucificado. Cha ángel yo ra ntanchiko ni tu'un nuu kue ña ra nikacha sa: Ña'a ve, ma yu'u koyu, vari mee ra tsini ña ntantuku koyu tata Jesús, ya ntsa'an nuu cruz ka. Nikachi ángel yo, nika'in tsi kue ña yo. Cha verso 6 yo ra kacha: No está aquí, pues ha resucitado, como dijo. Venid y ved el lugar donde fue puesto el Señor. Koo ya inka yo, vari ntachaku ya. Tono kachi, como dijo, tono kachi. Na'a ra kunchee u nuu nchikana ya kusto'o yo ra koo ka ya inka. Kachi kuu verso 6 yo. Cha verso 7 yo ra kacha: E id pronto y decid a su discípulo que ha resucitado de los muertos. Kua'an ñama ku'un koyu, cha katu'un koyu nuu cha ntsika tsi ya, ña tsa ntachaku ya nuu kue na ntsi'i yo. Tsa ntachaku ya. Y he aquí va delante de vosotros a Galilea, ahí le veréis. He aquí os he dicho. Cha kua'an ve, vari mee ya ra kunku tax nuu ya ku'un ya nuu koyu Galilea ka, cha ika kun kuni koyu ya. Ña tsa ntachaku ya. Ña tsa ntachaku ya kuu tu'un yo. Cha yo ka'an yu tu'un yo. Verso 8 yo ra kacha: Entonces ella, saliendo del sepulcro con temor y a gran gozo, fueron corriendo a dar las nuevas a sus discípulos. Y mientras iba a dar las nuevas a los discípulos. Cha kue ña yo ra nikee vi kua'in. Cha nikusii ini vi. Cha ninumi vi intsa xia iin tu'un nuu kue cha ntsikanuu tsi tata Jesús. Cha ini kua'an koyi ntakani a tu'un nuu kue cha discípulo yo. He aquí Jesús le salió al encuentro. Ini kua'a koyi ntakania nu kue cha ntsika nu tsi Tata Jesús, kue cha discípulo, kue cha apóstol ka. Cha ika ni keta Tata Jesús, ni ka'a ya tsi koyi. Ya tsavi ika ni ra ni keta kachi tu'un yo. He aquí Jesús le salió al encuentro. Ña sandachaku ya kuño. Diciendo: Salve. Y ella, acercándose, abrazaron sus pies y le adoraron. Cha ra ni kachi ya: Kaku ve. Cha kue mi ra ni kuyachi koyi. Cha ndakin koyi tsa'a ya ra ndakuñu koyi ya kai tu'un. Dice: Y he aquí Jesús le salió al encuentro, diciendo: Salve. Y ella, acercándose, abrazaron sus pies y le adoraron. Sua sa'a kue ña yo, nu ndakiten tsi Tata Jesús. Ya tsavi, nu kua'a kui kua sia i tu'un ka. Cha te me Tata Jesús ra ni keta ya ika, ndakita'an ya tsi koyi. Cha ra ika kua, kachi yo a, ni ndakin koyi ya, cha sara ika ndakuñu koyi ya. Kachi ña ku verso 9 yo, cha verso 10 yo ra kacha: Entonces Jesús les dijo, cha yo ra ni kachi Tata Jesús: No temáis, id, da las nuevas a mis hermanos, para que vaya a Galilea y allí me verán. Sua ni ka me ya: Vichi ra ma yu'u koyu. Kua'a koyu, kua sia u tu'un nu kue ñani yu, kachi ya tsi kue cha discípulo ka. Tokua na ku'un kue ra ñuu Galilea ka. Cha ika na kuni kue ra nu, ni kachi Tata Jesús. Ña sandachaku ya kuño. Cha verso 11 yo ra kacha sua: Mientras ella iba, he aquí uno de la guardia fueron a la ciudad y dieron aviso a los principales sacerdotes de todas las cosas que había acontecido. Cha ini kua'a koyi. Cha yo ntsini koyi nu iin ña ntsincha ka. Ña ntsincha kamisantu nu ntsika ya ka. Ña ka iin ñuu ka. Kua i ndakania nu kue sutu kunsa'nu ka. Di iso ña ni kuu, di iso ña ni kuu, ña ntsini vi ni kuu nu ndachaku ya. Bueno, yo ra kachi o ma ntsini vi bari tono nta ra taka ña ntsi'i ka vi ni sa'a ña ni yu'u vi kachi tu'un ka. Cha ña te tono ti ni kitsa yo ra ndu ka ntsini vi na yo. Che ka ra ndakunchi koka yenga, che ka ra sketi kue ndakania nu kue sutu kunsa'nu, kachi ña ku verso 11 yo. Cha verso 12 yo ra kacha: Y reunido con los ancianos y habido consejo, dieron mucho dinero a los soldados. Cha ika ndututu kuitsi kue na kunsa'nu ñuu ka. Cha ra ni yitavi tu'un, ni kachi vi sa, cha ra nsavi kua'a xu'un, nsavi nu soldado ña ntsincha ka. Dice: Dieron mucho dinero a los soldados. Kua'a xu'un nsavi nu kue soldado ña ntsincha ka, cha na kutuni no chi sa agua nsavi xu'un nu soldado ka. Verso 13 yo ra kacha: Diciendo, ra ni kachi vi sa, decid vosotros, sua a kachi koyu, sus discípulos vinieron de noche y lo hurtaron. Kue cha ntsika nu tsi a ka ni kitsi kua, cha sara ndaskuina vi iki kuñu ya, kachi koyu. Te nyavi vi soldado yo. Tono nyavi vi soldado yo ka ra, sara ni sna'a vi nixi ka ño. Bari kue ni kuni vi. Cha tsa ña kua tono ma nyami chumi. Cha kua kue me na ñuu judío na yo, kue na ñuu Israel ra kue tsinu ini na ya ni ndachaku Tata Jesús. Tono cha te nya yo kua ni kasa tuva kue na nya yo kua. Nyita na tu'un ña mansa yu na ndichaku ña ndachaku Tata Jesús. Cha nixi sa'a na soldado kue ntsincha nu ntsika ya ka. Nyavi vi soldado ka tokua sna'a vi nixi ka ña. Cha sana kachi ña, kachi tu'un yo. Verso 13: Diciendo: Decid vosotros: Sus discípulos vinieron de noche y lo hurtaron, estando nosotros dormidos. So'o kachi koyu. Cha ntsika nu tsi ra ka ni kitsi ndaskuina iki kuñu ra ta kixi ve, kachi koyu. Te nchavi vi soldado yo. Cha verso 14 yo ra kacha: Y si esto lo oyere el gobernador, nosotros le persuadiremos y os pondremos a salvo. Bari tatu na kuni so'o ña ku gobernador, ji ku ña gobernador, Pilato gobernador ta tiempo sa. Cha ña yo ra ña kacha kua ku ña. Dice, bueno, ña ku verso 15 yo ra kacha: Y ellos, tomando el dinero, hicieron como les había instruido. Este dicho se divulgó, ¿cómo dice? Se ha divulgado entre los judíos hasta el día de hoy. Pues soldado ni ya kara ni kia asun. Cha ni sai tono ni si ni sna akue sutu ka nui ka'i. Cha tu'un yora ni nduchaña. No kuena ñu judío ka mancha kivichi. Ña tsaña kua kue tsinu kuena ku judío ortodoxo. Kuena ara kue tsinu ini na tata Jesús. Kue tsinu ini na yakuya stonjux, kue tsinu ini na nda chakuya, kue tsinu na. Icha tono kikoni nzi ku tata Jesús ko, kue tsinu ini na. Cha nu ba na mancha kinda chakuya kisa, yita na tu'un. Tono tu'un yora, tono kuentisi kuena chaso na yo, ta kuentisi kuena kavi. Cha tsini kuenia tono ye kuena ku judío ortodoxo. Cha ye kuena ku judío ultraortodoxo. Cha ye kuena ku judío mesiánico. Cha meko ra gentil kako. Na ku judío mesiánico kuna tsinu ini ña tata Jesús ra ni kitsi ya ra nda chakuya. Tsinu ini na ña kuna chiko ya iki nda ki ya ndisanti tu kuena tsinu ini ya. Na ku judío mesiánico. Cha na ku judío ortodoxo ra na ra kue tsinu ini na. Cha meko ña ko na ko gentil. Tono kue ko na Israel ni kue ko judío. Cha ta tsavi stonjux ña ni kitsa tu'un yo nda kora ndisanti tu kue ndichi kuena tsini na kacho. Cha tsini kue ni nchi tsa akua ni kuño. Tsa meko ra ni kitsi ya. Tsa meko. Bari kuena ñu judío ra na kara tsa ni kumi na tavi. Tsa nsa'a stonjux tavi na ra in ñu ni katsi meya kuku ñu ya. Itsa ndu ta na tavi. Ka kuni nuna. Cha meko ra ko tavi ka ni chi kumi ko. Cha ni kitsi ya tono kachi ya sa, ni kitsi ya sa kue ndikachi kiti nduñu'u kachi tu. Nchi ka kuna ku ndikachi kiti nduñu'u ka. Kue ndichi kuena tsini tu yo. Tono ta tu in tu kue tan lo kuena kue kavi tu na yo. Cha tono tsaña kua ya yo ra nda kani so lo te ka yo so tsa tu lo na yo. Kachi ya, kachi tu'un ta kani tono ni kitsi me tata Jesús tsa ndikachi kiti nduñu'u. Nchi ka ku ndikachi kiti nduñu'u ka. Kuena ka ka ku kuena 10 tribu. Bari tsino ña 12 tribu ka ku kuena ku ñu Israel. 12 tribu. 12 tribu ka kuna nzio icha nani Jacob. Cha nda sama sivi ra nda ku nani ra Israel. Cha ka ku cha nzio 12 se'i. Cha ika vatsi ña kacho ku 12 tribus de Israel na ka ka ku kuena ku ñu Israel. Israelita. Ni chi tsini kueni tu'un yo. Cha te nzio tundo'o, tono ntsika tiempo ra nzio tundo'o. Ña ku nu ntavi sava kueni via. Ni nto sava na ña ku Jerusalén. Ña ku ika ni nto na ku Judá tsi Benjamín. Ika ni nto tu kue cha ku sutu cha ku levitas. Cha 10 tribu yo kua'a chi norte na ka ka ku na nduñu'u ni ndu cha nuna nuni ña yivi. Nduñu'u na. Sana ini na ku stonju nduñu'u na. Cha mitsa'a na ni kitsi tata Jesús. Cha ika kuña ni ne tavi kue yo kue na kue ku Israel kue na kue ku ra ni ne tavi konti o. Sa so lu tu'un sa ño to kue na. Kutuni no ni tan lu kue tono kue ndichi kue na kavi kue ndichi kue na tsini ra ye kue ndichi tsini ka tu ku sume. Cha te tono nda kani so tu'un lu yo to na kutuni no cho ño ra in uvi uni kua luvi na cho. Su i sa ni kuti ki tono ña mi tu so yu na chinje yo tono kutuni no kue tu'un lu yo. Cha tsaña kua nda kani kue tu'un lu yo ra. To yu chi ka va ndisanti tu kue ndichi kue na i yo. Tatsavi kueni, tatsavi kueni, tatsavi kueni, tsi kuena stucha tu'un lio, kueni tsi kuena kani ta'a sara. Tatsavi kueni nda tono kachi ua. Mera kusi ni nda kani tu'un lio ri tono tu'un lio ra tu'un stonyu luvi su. Su in cuento vi nda kani su in ni su tu'un kua kuto vi na cho te nda ña nda ua kusi no tono mera kusi ni kani tu'un lio. Cha ña na kavi ka iso tu'un lio ni kavi ña ku ña verso Verso 15 yo ni kavi. Verso 15 yo kachi: Y ellos, tomando el dinero, hicieron como les había instruido. Este dicho se ha divulgado entre los judíos hasta el día de hoy. Tono mancha kivichi ra nto yo kuena ku judío ortodoxo na ra kue tsinu ini na tata Jesús. Nakara i astavi ni ku tu'un yo kue tsinu ini na ku Nuevo Testamento yo. Naka ña ku Mateo chinu mancha Apocalipsis ra kue tsinu ini na tu'un yo. Nakara ña chinu ini na ku Antiguo Testamento, Malaquías chisata chinu ini kuena nako ña ku Nuevo Testamento ko chinu ini na. Cha meko ra ño ra ye tono a tu'un yo. Ya, que el Señor los bendiga, hermano, dice Soledad. Son yuko tini kua Soledad. Son yuko tini. Ya, ño ku tu'un yo ni ya verso 15 yo. Zinu ni kavi tono nu ndakani tu'un yo so asana. Cha ra tu nakavi ña ku verso 16 yo. Cha yo kua tsa kunda kita'an tata Jesús tsi kue cha ntsika nu tsi ya tan cha ka ku'un ya nu cruz ka. Ña tau ndi kuenti tsi kuena i ora no ña nakavi tu'un yo ra kuchaso kueni tu'un yo verso ña 28, capítulo 28, verso 16 yo nakavi. Kachi ña ku verso 16 yo sua: Pero los 11 discípulos se fueron a Galilea. Vari sa ni kachi me tata Jesús taki ni ka'an ya tsi kue tsi ña ku María Magdalena. Kua'an ku sia u tu'un nu kue ñani yo ra naku'un kuera Galilea ka kunchatu kuera, ni kachi tata Jesús. Cha ña ku verso 16 yo ra ndakua i tu'un kacha: Pero los 11 discípulos se fueron a Galilea. Ndi 11 kue cha ntsika nu tsi tata Jesús ra ntsa'an kuera ña ku ñuu Galilea ka. Al monte donde Jesús les había ordenado. Naku'un kuera ñuu Galilea ra ika kantu in yuku lu naku'un kuera. Yiku yuku ka. Ika ku nu ntsitsa'an tata Jesús ntsi ka tavi ya. Ntsitsa'an ya tono ntsitsa'an ya sa orar ya kacho sa chila. Ahí siempre Jesús iba a orar. Iba con los discípulos. Hay veces que los discípulos pues no aguantaban ni una hora de esperar a nuestro Señor Jesús cuando iba a orar en ese monte. Cha ika ku nu ni kachi tata Jesús ña yuku ka, yuku lu ka naku'un kuera kunchatu ra. Ña ku ña ka verso 16 yo. Pero los 11 discípulos se fueron a Galilea, al monte donde Jesús les había ordenado. Cha verso 17 yo ra kacha: Cuando le vieron, le adoraron, pero algunos dudaron. Nu ntsini kuera. Cha kue cha ndakuni ña ra ndakuñu'u kuera tata Jesús. Cha sava kuera ra ni kukuachi ini ra, kachi ña ku verso 17 yo. Cha verso 18 yo, 18 yo ra kacha sua: Y Jesús se acercó y les habló diciendo: Ni kuyachi tata Jesús ra ni kachi ya sua: Toda potestad me es dada en el cielo y en la tierra. Vichi ra ntane'e, vichi ra ntakua'a na ncheyo nu antivi tsi nu ñuun cheyo. Kachi ya. Ntane'e ya. Cha nu va kachi ya tu'un yo sua. Vari tan cha ka ku'un ya nu cruz ka. Cha ntsika ya ntsi sa ya tono ku in cha. Nchi in cha na cho tono. Tata Jesús ra ntsiku ya in cha. Sto jur ku ya. Miki ni kana kava ya nu kuachi. Tsa'a kuachi o kua ntsa'an ya nu cruz ka. Choro te ntsika ya tono ka in cha. Vichi ra ntakua'a na yeyo nu antivi tsi nu ñuun cheyo, kachi ya. Cha ña ku verso ndake o ña ku verso 19 yo, 19 yo. Yo'o ku ña ntakancha ya chun nu kue cha cha ntsika nu tsi ya, cha ku discípulo ka. Nchi kuan tu ta'an kue cha sa ra. Tono tu'un yo ra sa so ka'an yu tsa tu'un yo na cho, vari ño ku in verso ña tsini kua me so kuena ta. Kachi tu'un yo: Por tanto, chun ña ntakancha ya yo kua kachi: Por tanto, id y haced discípulos. Me ya ra satu'va ya 12 kue cha ka, te Judas ra ko kinga yo, Judas Iscariote ko kinga yo. Te 11 kue cha ka ra inka ra, kue cha ka ku cha ni kin tu'un yo. Me tata Jesús ni kachi, cha ño ku ña kua'an ra satu'va koyu, kua'an ra sna'a koyu nu kue cha, haced discípulos, kua'an sna'a nuna nu ni katsi ko ñayivi, a todas las naciones. Cha na kacho sa nu 11 kue cha yo ra, a ni keta kuera ntsa sia ra tu'un yo ni katsi ko ñayivi. Kue cha yo ra mansa ra ña sa kua ntsika tu'un yo. Tatu satu'va kuera in cha ra, kue cha ncha ini ka ni ka ra ntsa nu ra tu'un yo ra, sa nta ya'a kuera ntsa sia ra tu'un yo inka tsio. Sa ntsika tu'un yo. Sa kua'a na nto'o nani tsa tu'un yo ra, tatsavi sto Ndios ña nu me ko ra ni kitsa tu'un yo kivi chi. Tatsavi sto Ndios ña michu'ni ra nuna tsika kukumi kueni in Biblia, ka'vi kueni, kuni kueni tu'un yo. Cha ta tiempo sata ra ko nichi nuna. Kue nichi nuna. Cha ña tono ño kua ntakancha tata Jesús chun nu kue cha ka. Ña na sna'a kuera nu kue nivi. Cha ta ni kutu'va na ra na kuantucha na sivi Pa, Se'e tsi Espíritu, kachi tu'un yo. Cha verso 20 ya ra kachi tu'un yo: Enseñándole que guarde todas las cosas que os he mandado. Cha sa ra sna'un nu kuena, na sa'a kuena nti'i so ña sna'a yu nu kuyu, ntakancha yu nu ku. Sna'un nu na, na sa'a kuena ña. Y he aquí yo estoy con vosotros todos los días hasta el fin del mundo. Cha yo kungu nga yu tsi ko yu nti'i so kii mancha sa nti'i ñayivi yo, kachi tu'un. Jaime Sánchez, bendiciones. Sto Nchux ko tsi ni, Jaime. Tatsavi ni. Tatsavi ni lu. Ño ku ña sua tsi nu tu'un yo. Sua tsi nu tu'un yo tono ña ku capítulo 28 yo. Ña tu kuenti tsi kuena ntsi cha so na yo ni sini ku ño. Sani me tu ni lu, Sto Nchux ko tsi ni. Tono sua ka'an tu'un yo, so nta ka'an ña. Cha tsa ña kua mancha verso 16 yo chi nu verso 17 yo ra. Yo ku ña stako ya in chun ta'a kue cha discípulo, cha apóstol ka ña sa'a kue ra. Cha ña kachi ña kua ña Soledad yo nta kua i tatsavi kuenti tsi kuena ña ntsika tavi kueni tsa'i. Ta ña tatu ka'an ni tsa'a ña oración ña ntsika ni ta ikuñu vi ña kua ña Soledad. Ani a sa chun Sto Nchux tono na kacho, tono mera kachi kua tatu na ka'an nu ya ra me ya ra sa chun ya. Cha ra tu vichi ra tatsavi Sto Nchux, tatsavi Sto Nchux. Mera nti'i so chan ya ra yenta ini yu. Ño ku ña va'a na nta kua ko tatsavi ya. Tono yo inka kua ña Soledad yo ra ntsiki ña kakatavi ko tsa'i ta ikuñu. Checheni yu, kua Soledad, a ta kuni vi a ta ikuñu vi. Ta ikuñu vi, fue antier, ¿verdad? ¿O fue ayer? Amén, gloria a Dios, hermano. Tatsavi Sto Nchux. Ño kue kusini vari tono kachi yu. Tatu nchi kuenti tsi tsika ni ña kakatavi ko tsa'a kueni. Cha ni sa kue ta'an kuena tuva kakatavi nu Sto Nchux kuena in cha ta kuni ra na ta ikuñu vi. Cha kachi ña ku nta kanchi ku in na kachi. A ña ku Ernestina León kacha. Ndisa'a kuenti tsi kuena va'a sa orari ra na kakatavi ko tsa'a ña Soledad yo. Cha Sto Nchux ra na sa'a ya, na sa chun ya. Cha mera yenta ini yu a tatu na nta kua'a ko in petición ko nu Sto Nchux, na nta kua'a ko nchuku ña tsika kue ta'an na kacho. Cha me ya ra na kunche ino, na ko fe ko ña na ko fe ko kacho, to ña ku sa chila cha te mera kachi na kunche ino ña me ya ra ku sa ya ña. Mera nti tiempo ra kachi yu. Ta kachi yu ta ka'an yu tu'un yo ra kachi yu meni ni Sto Nchux ra. Tsini ni kua ña Soledad. Tsini ni sesi'a. Ntsini yu nchi ku ña sasi inia. Te yee in che ña va'a. Ña ka kuan sa choro te meni ra yeka ncheni ña ku kusa ni a na ka'an sesi'a. Na kutuni ni a sesi'a. Bueno, ña kua ni kachi yu cha te tatsavi Sto Nchux. Tatsavi Sto Nchux kua ña Soledad ña tono meni ra nta nchiko ni, ntakani ni ña sa chun Sto Nchux. Cha vichi ra tatsavi ya. Tatsavi ya, mera nti'i so chan ya ra kuncheni yu a. Me ya ku ya kun kachi, me ya ku sa chun. Choro mi tu ña na kunche ino ña me ya ra ku sa'a ya ña, nti nu ino. Taka cho nti nu ino ra. Bueno, ye hora ra ko yo nche nu kana cho vari ye in tiempo ña tsatuku. Cha tatsavi ya, tatsavi ya kua, tatsavi ya ra, tatsavi tuku ni a ntakani ni to kua. So kua nta ne ko tunche ino, kachi kua ña Soledad yo ña. La verdad, estoy agradecida con Dios. Ña ka vi, sa ña kua kacho mankuita ko nta kua ko tatsavi ya. Vari, bueno, tava'a ye nti'i tuku na cho. Cha nchikua sa na ino nta kua ko tatsavi Sto Nchux. Tava'a ye nti'i. Cha te me ya tsini nu vakui. Cha tatsavi ya ña sa chun ya ra. Ni ku, ni kani tsi sesi lu ni ra tatsavi ya. Tatsavi ya kua ra. Bueno, ña ño ku tu'un lu yo. Cha kuni kavi xoo ka tu'un lu. Tono na kavi xoo ka tu'un lu ña ku. Na kutuni no na kacho. Na kunche ña kancha. Na kavi ña kancha nu carta cha apóstol Pablo, ta kini ka'an ra nu kuena Corintios, ña ku capítulo 5 yo. Cha inka in verso ña verso 3 yo ra kachi cha apóstol Pablo yo so. Na kavi tu'un lu yo. Primera de Corintios capítulo 5, no, capítulo 5, verso 3. Kachi cha apóstol Pablo yo: Ciertamente yo, como ausente en el cuerpo, pero presente en espíritu, ya como presente he juzgado al que tal cosa ha hecho. En el nombre de nuestro Señor Jesucristo, reunidos vosotros y mi espíritu, con el poder de nuestro Señor Jesucristo. Bueno, yo ku ña ka'an cha, ku ña apóstol Pablo yo in tu'un. Na kacho kachi ra ña nta kuña mera koka ye yu tsi kuñu yo. Dice: Como ausente en el cuerpo, pero presente en el espíritu, ya como presente he juzgado al que tal cosa ha hecho. Bueno, yo kuña ndakani cha apóstol Pablo tono ña koka yera tsi kuñu ra, soro te yera nu sto yu tsi espíritu ra ira. Tono ño ku tu'un ña ka'an cha ku apóstol Pablo yo. Cha ña toni xiku na kacho, na kutuni no tu'un yo. Tono ki ku me Tata Jesús ta ki ninto iki kuñu ya. Cha espíritu ya na cho ra koki ni cho tsi iki kuñu va. Ña ka kuña ku tono tsi osa kutuni no como ausente en el cuerpo, pero presente en el espíritu. Ke ku sa si ta ña ku chaku inka ino yo tsi iki kuñu yo. Cha kuninto kuñu yo, te kunu espíritu ko nu stonjur ko. Ña kuan ka'an cha apóstol Pablo yo tsa. Vari tono nti'i na kacho, nti kuena kacho kuena koka ye nu ñayivi na kacho. Cha tsantsi'i na kachi meko. Choro ta iña ndara kuñu a kuan tsi. Na ko espíritu ña chaku ña nsa'a stonjur ko ini ra miki tsi'i ña. Ña ka ku, ña ka kua kuntane'e tundo tatu ma kutuni no tu'un yo. Tatu ma sa'a tono kachi stonjur ra, espíritu ko kua kuntane'e tundo. Cha ña kuña na kavi tuku solu ña kancha tuku su ña nu carta cha apóstol Pablo yo ña ku Romanos. Romanos capítulo 6 yo. Inka in verso ña. Verso 4 yo ra kachi cha apóstol Pablo yo. Romanos 6:4. Porque nosotros sepultados juntamente con él para muerte por el bautismo. Porque somos sepultados juntamente con él para muerte por el bautismo. Yo ku ña ka'an chi apóstol Pablo yo, kachi ra, meko ra ni, meko ra inu ña ni tono sepultado yo kuan ntsutsi ko, ntsutsi na, tono ntsutsi na na kacho, con él para muerte por el bautismo. Tata Jesús ta kinsi ya, cha nsa ya, Evita, tonyu ko tsini kua, Evita. Ta kinsi Tata Jesús ra nsa'a ya ini kamisantu ka ntsika ya uni ki. Ntsika iki kuñu ya uni ki. Vari espíritu eterno ya ra koni tsi'i ya, koni tsika ika tani kuñu a kuan ntsika. Ika ntsika ya. Cha meko ta ki ndakuna ñora nsa'a nsa nducha ko. Cha ni ke ntsutsi na, cha ku kue pastor ka ra katavi ra tono na kukua nducha tichi chakui ka. Cha ñaka ku. Dice la hermana Evita: Hola, hermano Toño, muy buenas noches. Saludo, dice. Bendiciones, hermana Evita, bendiciones. Toyu ko tsini. Ta tsavi ni ya ni yo. Ña, tono ñaka ku ña ka cha kuena nsa nducha ka. Cha sa ntsutsi na nivi yata, nivi ntsio sa ña kuni ñayivi yo na kacho. Nchikuan sa'a na, ye kuena tanu sivi ña ku kuachi yo ra, tanu so ku kuachi yo ku. Te ta kin sa nducha na ra ntsutsi na nivi yata ka, savi ni kua ña Evita, savi ni. Ntsutsi na nivi yata ka te chichi ku ña kuan junta muerte. Juntamente, dice el apóstol Pablo, porque somos sepultados juntamente con él para muerte por el bautismo. Ño kuña ka'an tu'un yo. Cha ña kuña, a fin de que como Cristo resucitó de los muertos por la gloria del Padre, así también nosotros andemos en vida nueva. Tatu kinsa nducha ko. Cha tono Tata Jesús ña ndachaku ya nu kuena ntsi ka. Cha sani meko ra tsini o sa nda ko in sa ña va'a koko kachi cha apóstol Pablo yo. Tono ño ku tu'un ña ka'an cha apóstol Pablo yo tsa. Cha nu va ka'an yu tu'un yo na kacho. Ka'an yu tu'un yo vari tono me Tata Jesús kuya nchavi sa'a kuachi ko nu cruz ka ta kin sa'a ya nu cruz ka. Tono kachi utan ye lu tono kua kuena tara in viko nivi nu na. Cha te ñora na kutuni no ña tono ñora in yavi ña miki kunche ko chavo. Miki ni ye kue cha ra kumi ra kua'a xu'un. Ta savi ni kua. Kumi kue ra kua'a xu'un te ko kue cha ni in cha kuika yo ra ngunda kua ra nu ka kuni nu ra. Mitu ña kantsi chako. Kanchi chako tu'un yo. Tatsavi ni kua Evita. Tatsavi ni. Sto Nchux na chinche ni. Ta yu na kua'a ya nu ni. Ña tono ña ko na kunda kua nu ka kuni nu na. Mi tu ña kanchi chako tu'un yo ra ko tu ña kancha yo. Ña tsika ya nu ko. Cha ña ka ku ña kunchinche yo nda tsa ko tsi Sto Nchux i ki. Kunko ko icha nu ya. Ndakua tatsavi ya vari ndi tundo ña ntsio ya. Ni kani na ya. Ndivi si na nu ya. Ni kani na ndu ka nda ya, tsa'a ya. Nchika na in corona iñu xini ya. Sa'a meko. Meko nduta'a nto'o ña, tatu ña ko ni kitsi ya sa'a ya in ña mani kanu tsio. Cha tsa ña ni kitsi ya sa'a ya in ña mani kanu tsio. Sa ña kua meko ra nduta'a ndakua ko tatsavi Sto Nchux. Va'a sa ini ya. Kue nduta'a tavi yo. Choro te tsa ya ku ya in Sto Nchux ya va'a ini. Cha tsa ña kua nsa'a ya ña ku ko se'e ya. Nsa'a ya ña neko tavi vi tavi tatu yo. Cha ño ku so tu'un lu ña ni ya ndakani tono nixi ni ku ki ntsa'a Tata Jesús nu cruz ta tiempo yata. Cha ña nda kua tono ye kua'a kue tu'un yo kutuni no. Ye kua'a kue tu'un yo kutuni no tono kachi o ña tiempo ña ta nchaka ku ya nu cruz ka. Cha me ya ra nsa'a ya tono sa'a ya Pascua tsi kue cha nchika nu tsi ya. Ta kintsi xini ya tsi kue cha ka kachi tu'un yo. Chi tatu nandachiko tu ka'an yo na yo tono kuenti chi kue na tsini tu'un yo ra tsini kue ni nchi ni kitsa ña ku Pascua. Cha nchi ni kitsa ña ku Pascua mia ka ra. Na kuncheo nixi nisa'a kuenti chi kuna tsini kue tu'un yo. Me kuaña Evita, tatsavi ni kuaña Evita, Seba Vázquez, Jaime Sánchez, Soledad, Seba Hernández, Rosy, Adela, Lucía, Sebastián, Tía Bella, Celestino Cruz Gómez, Abdilia Santiago, Magdalena, kano koi ni kue ni tono ya, tatsavi kue ni, tatsavi kue ni ya kue ni yo. Ña nda kua tono me ra ntsini yu, ni sa kua tsini kue ni na kacho. Ntsini ni, sa kua tsini kue ni te i saña. Ña yenda ini kua inka in kue ni tsini nchi kunu ntavi Pascua yo. Nchi ku nu ni ka'an Sto Nchux nu icha. Ña ka'an ra nu kue na ñu Israel. Nchi kua nduta'an na sa'a na. Cha ma nchaa tiempo sara ntsiko ña ku Pascua ka. Sa'a na ña ta kuiya ta kuiya te ntuku ini na nchi ku ña sa'a Sto Nchux tsi na. Cha ña ka ku viko ña ntsio ta ki ni kitsi Tata Jesús. Kachi tu'un yo ntakani a tono tu'un me ya yo. Ña ku ña ta ki ni ka'an Sto Nchux nu cha profeta Moisés, ta ki ni sintoyo kue na ñu Israel ñu Egipto. Cha ni kachi Sto Nchux ña ki 10 tsika abril. Tono michu me ra ya tsa 10 abril, vari calendario ña kumi ko yo ra calendario ña gregoriano, calendario romano vi. Cha nu kue na ñu judío ra michume ra 14, 15, 16, 17. Te 17 de abril vi nu kue me na judío ka michume. Cha nu meko ra 3 abril vi. Cha nu vana cho. Pari saka tu ka ña ki 10. Cha tsini o tiin na in ndikachi lu, kiti va'a nu nti'i. Cha tsini ki 14 ra ka'ni na ti. Cha nii lu ti ka ntsini ñu'u chi na xini vitu ye'e na tsi tunto vitu ye'e na. Ke kunta chu Sto Nchux ángel ña ku ka'ni nti'i kue se'e ña ku kue na ñu Egipto ka, se'e Faraón ka ta ki kue ni tsa'a i ichi. Ta ki kue tsa'a i ichi ña ke kue na ñu Israel ka, ku'un na yuku ka nta kuñu'u na Sto Nchux. Tono chaka kunu ntavi ña ku Pascua ka. Cha ika ra kue na ñu Israel ka ra sa'a na Pascua ta kuiya, ta kuiya, ta kuiya. Te su in viko ni vi nu na. Ntuku ini na nixi sa'a Sto Nchux ta ki ni skaku ña'a ya, ta ki ni tava ya na ñu Egipto ka, ta ki ni nuna chakui kua'a ka, Mar Rojo ka, sara ni ya'a na. Kua'a ña kanu sa'a Sto Nchux tsi na, cha ña ka ka ku ña tsini yo ntuku ini na tono ña ku in ña. Bueno, sa ku ra kacho ña ntuku ino, na ntuku ino nchi kua sa'a Sto Nchux tsi na. Cha kue na ra tsini na nchi kua sa'a na, tsini na nchi kua sa'a na. Cha ña ka ku viko ña ku Pascua. Te tono kachi o tono nu kue na ño ra, in viko vi na cho to sani sa'a na. Solo te kue kutuni na nchi tsa'a vi. Cha tono vaso solo ndakani tu'un yo ra. Stonchux na chinche i sandi tu vindi chi ña. Tono me tata Jesús ku ya ku Cordero de Dios, me tata Jesús ku ndikachi Stonchux kachi tu iki kuñu ya ka. Ni soko ya iki kuñu ya ka, ni soko ya ni ya. Ta ncha ku ya nu cruz ka. Ta ncha ka kani na ya, ta ncha ka ku ya nu cruz ka. Cha kue na ñu Israel ra tsiniñu soko na kue kiti lu nu kue sutu ka. Kusia na kue kiti lu nu kue sutu ka. Cha kue sutu, kue cha levita sanchi ta tiempo sa. Kue cha ka ku cha nduta'a soko kue ra kiti lu ka nu altar. Nchika i lugar ña neni altar. Cha ika chika kue cha ku, ta tsani kue cha ku sutu ka kue kiti lu, a kuti ndikachi, ndikachi kuti. Cha tava kue ra tono ña ku sta tsa ti ka, ña ku duchi ini ti ka nu in nu inka xa'a ka. Cha sara inka ñu'u nu altar ka. Cha ika inka ña inka inu ka i ñu'u. Cha nu ñu'u ka chika kue sutu ka kue siti lu ti ña xa'a ka. Cha ta ka i ña ra xiko ka ku ña kua nu nu Stonchux. Te nchi tsiniñu soko na kiti ka tsa'a kuachi na. Ta tiempo yata. Cha kini kitsi me tata Jesús. Cha me ya ni soko ya me ya ña ku ya ndikachi Stonchux kachi tu, kachi ña Cordero de Dios. Ku ya ndikachi Stonchux. Cha ni soko ya iki kuñu ya, tsini ya nu cruz ka. Ika ku ña nchavi ya tsa kuachi, ni chi tsa kuachi. Ña koka nduta'a na soko, koka meko kue nduta'a ka. Soko ko kue ña'a nu. Tono nu kue tono ntsisa na ta yata. Cha nu va'a vari me Stonchux ku ya tsa nchavi tsa'a, ni chi tsa'a. Ño ku tu'un lu ña ku kuntakani lu tsa'a ña ku Pascua yo. Cha Stonchux na chinche i, cha i nani Saúl Viera sa ntakuni tuku nu ra tsa ni kuna'a ni ya'a ra yo. Ntuku ni yo sivi ra. Cha ni ya'a ra ña tsaku ra. Te ña, bueno, ña ku tono kachi tatu kutuni ini ra tu'un yo ra va'a vi. Cha tatu kue kutuni ini tuku ra Stonchux na chinche ra na cho. Tono ño ku so tu'un lu ntakani tsa'a tsa tiempo yo na cho, cha nu va tiempo yo vari tiempo yo kua sa na tono ña ku kachi na ku Semana Santa, sa na ña ku viernes, ña Viernes Santo ina. Cha ña sa kue na kua tono kachi na i semana yo ra ngu ka kakino, ngu sacho, ngu katso kuñu, ngu ina. Cha ña nda tono ña ra i cha ku cha ntsaki ña sa kue i ncho kue i kua kue cha ku cha ntakani ni ña sa kue ra. Sna kue ra nu nivi na cho. Cha nda kue na kue kavi ra kana ña savi. Cho tono kue ndichi kue na kavi. Cha ko ntane'e ko, ko ntane'e ko nu ka'a ña ña i semana kui. Ña ka'a tu'un yo ku ña nti'i cha ña na kuncha meko. Nti'i cha ña na kuncha meko, cha nti'i cha ña na kakatavi ko nu Stonchux na kua'a ya kutuni no. Na kua'a ya nche ko tokua kusa ña va'a ko nu ñayivi yo. Tono ña ku ña tu'un ña santificado, tu'un ña sa santificar ko, sa purificar ko tono kuncha ko meko na cho. Ña kachi i texto kacha: velad pues, orad y velad. Kakatavi ku ra kunchau. Nixi sa i na ncha. Ye ye na tono na kachi na nchi ku ña kusa na, nchi kuan kusa na. Cha i na kue ncha me na na kacho ra kanakava na nu kuachi. Kanakava na nu tundo'o na cho. Cha ña ka ku kuachi ña ka'a Stonchux ña tsini kuncha meko. Ntakani so tu'un yo vari kini kitsi tata Jesús ra ni ya'a tiempo. Cha na ña ku templo ña ntsika ñu Jerusalén ka. Cha na tono koka koka nchi soko na kiti, cha nu va nti'i tiempo ka ri me tata Jesús ku ya ni kitsi ni soko ya me ya. Tono ña ku i tu'un ña tsa sa kancha tuku tsa me ya. Ña ku nkitsi ya. Cha ni kitsi ya kisa. Cha me tuku ya ntsasi xini kue nivi, kue na tu'va tutu ta tiempo sa, kue na tsini tu'un yo. Ña ma ntakuni na ya. Tokua na soko ya me ya. Nu cruz ka tsa meko. Tsi tsa kue 10 tribu, kue na ntu ñu'u ka tsi tsa meko. Na ko na ku ñu judío. Na ka ra tsa sa ni ne tavi na. Ña ku na ñu Stonchux tsa sa ni ne tavi na ña na ka ra ku nkakuni nu na. Cha te Stonchux ku ya ntsasi xini na tsa ña ku ña ma ntakuni na tata Jesús tono i ya vatsi skaku ni nu ñu ya. Ma ntakuni na tata Jesús tono i Stonchux. Tsa meko. Ño ku i a vi ntatu sa Stonchux. Cha ta kue kutuni no tu'un yo ra ku kanko sa. Nche nchu'a ini kue nivi ka. Nivi va'a vi ku kacho. Choro te su ña kuni kue me nivi tuka vi. Me Stonchux ku ya ntsasi xini na ña ma ntakuni. Ito nu kai. Cha tatsavi Stonchur ña ni nto'i kancha i cha ku kavi ni a ku kavi a. Cha mancha nu kutuni ni ra ntakani. Cha mancha nu kue kutuni ni tuku ra ku ka'an tuku tsai. Dice, Saúl Viera dice: cuando vino Jesús en América. Ña ni lo kue ni kitsi ya, ñuu Israel ka ku nu ni kitsi ya. Ña ku ta tiempo ni kitsi Tata Jesús ra ku sana ña ku Estados Unidos ra koi ni cho ta tiempo sa. Nantuku ino ña kue país ña ntsi ntoyo ta tiempo Tata Jesús ra kue kui tono kua kui vichi. Kue sava kue país yo ra vichi ntsi kue tono kue vichi sa na kacho ya ña 200, 300 kuia. Soro te ko ña ku tono tsa sa kantu ñu'u yo na cho ri Stonchur sa'a ñu'u yo te nivi ra ko na ni tsi ntoyo. Tono ni ya'a tiempo sa na ntsi ko kue ña tatu na nantuku ni historia ra kuni ni nchi tiempo ku ña. Ntsi tono ni kitsa'a kue na yayo na kacho tono sa na ntatu ño kui in nación ta tiempo sata ra ko ño ni cho. Cha tsa ña kua tono tu'un ya ra ni kitsa i vari meya ni kachi ña tu'un ya ra ku kaka tu'un ya ni katsi ko ñayivi. Mancha nchiso ka ra ku ntsa tu'un ya. Me Stonyu ra ni saya ña kitsa tu'un ya ncha vichi. Choro tatu tono ndaka tu'un ni kai ni nchiki ni kitsi ya, ña ro ko ni kitsi ya, ni kitsi ya ñuu Israel. Ika ni kitsi ya. Nakavi tu'un yo ra kuni ni, nakavi tu'un ña ka Lucas. Ña ka tatu tsinu ini ni tu'un yo. Cha tatu kue tsinu ini tu'un yo ra. Tatu kue tsinu ini ni tu'un yo ra kun kavi ña. Cha te va inu kue ta ko kue na tsinu ini. Cha ra tu meni ra kue tsinu ini ni a. Cha ko tu kuni ña kusa tini. Cha nani Saúl Viera. Ña nakavi ña kancha Lucas, nu Evangelio cha Lucas 24. 24 yo ña ku verso. Nakavi ña ku verso 44. Lucas capítulo 24, verso 44 yo. Kachi tu'un yo so'a. Y les dijo: Estas son las palabras que os hablé estando aún con vosotros, que era necesario que se cumpliese todo lo que está escrito de mí en la ley de Moisés y en los profetas y en los santos. Ni kachi me Tata Jesús a, ño'o ku tu'un ña ni kayu, ta ntsikayu tsi koyu. Ña ntsiniñu keta nti'i ña kancha nu ley ña tsa'a Stonyur nu cha Moisés ka, tsi kue cha profeta, tsi ña kancha nu salmo ka. Ntsiniñu keta nti'i ña kancha tsa'a Tata Jesús tsa a, ña tsa kancha tsa'a meya. Cha verso 45 yo ra kacha, 45 dice: Entonces les abrió el entendimiento para que comprendiese la escritura. Cha ika ra ni nuna xini kue cha chaso'o ka, kue cha discípulo, ni nuna xini kue ra tokua kutuni ni kue ra ña tsa kancha ka. Entonces les abrió el entendimiento para que comprendiese la escritura. Y les dijo: Así está escrito, así fue necesario que el Cristo padeciese y resucitase de los muertos al tercer día. Sara ni kachi ya, sa kancha, cha sa ntsiniñu koi, ña Tata Cristo ra ndo'o ya. Ndo'o ya, sara ndachaku ya nu kue na ntsi'i ka titsi uni kii. Kachi ña ku verso 46 yo. Cha verso 47 yo ra kacha so'a. Y que se predicase en su nombre el arrepentimiento y el perdón de pecado en todas las naciones, comenzando desde Jerusalén. Cha naka'an ko sivi ya, tokua na ndacha'avi kue ini nivi. Cha nane'e ya, nane'e na ña kukanu ini ya tsa'a, na kukanu ini ya tsa'a kuachi na. Nu ni katsi ko ñayivi, kun kitsa'a mancha Jerusalén. Nu ntsikanu ya, ika ku nu ni ka'an ya, ika ntoyo kue cha, ika ni kitsi ya, ika ntsi ntoyo kue cha apóstol. Ika ku nu ntsio tu'un yo. Cha tatsa'avi Stonyu ña ntsika tiempo. Cha te kue nivi kue na ntsa sia tu'un yo ra nto nani na. Kua me nivi ntsi'i tsa'a tu'un yo, tsa'a ña tsini na Stonyu. Cha ku ini na tu'un yo. Cha mancha michumi, cha ntoyo kue nivi na ku ndasi kue na ñuu judío, sa'a ña ku na ñuu Stonyu. Cha nchi ni kitsa'a ño, mancha ncha kanda cha ncha chunu kue cha yo tsiniñu kusia kue ra tu'un yo nu ni katsi ko ñayivi. Cha un kitsa'a mancha Jerusalén kachi tu'un yo. Israel, ika ku nu nta'vi tu'un yo ri, ika ku ñuu nu ni kitsi Stonyu. Cha kachi ña ku verso 48 yo: Y vosotros sois testigo de esta cosa. Me koyu ku na ku ntakani tu'un yo. Testigo ku in na ntakani in tu'un nta. Ni kachi: y vosotros sois testigo, kue cha apóstol katsi ku kue cha ntakani tu'un yo. Ajá. Cha tatsa'avi Stonyu tono kue na ku ini tuku tu'un yo. Cha cha ino na ka ko na kua'nu ko tu'un yo na kutuni no. Cha ña sa tono a sa'a yo ra su tu'un me kua ka'an yo. Ña kavi yo kua ntakani. Su tu'un me vi. Cha ña tsika tavi nuu Stonyu ku ya na kua'a ya na chinchee ya yu tokua na kuu ntakani tono kaa tuku tu'un. Cha tono kachi ña ntasa'a tu'un yo sa ko ra ye tu'un yo nchichi. Cha kuenchichi kue na iin yo ra tuku kue ni, kue nivi kue na kua'a ka kutuni ni. Kuenchichi ra kue nchichi vi ña ntasa'a ni tu'un yo sa ko cha tatsa'vi Stonyu. Tatsa'vi Stonyu ña ra mera kusini yu tsa'a ña. Cha ño ku ña kachi: Y vosotros sois testigo de esta cosa. Mee koyu kunku kue na kundakua'a tu'un sa'a ño'o. Y he aquí yo enviaré la promesa de mi Padre sobre vosotros. Cha yo kunda chun tavi ña tsa'a payu sata koyu, ni kachi ya. Pero quedad vosotros en la ciudad de Jerusalén. Te ntoo koyu nuu ñuu Jerusalén yo. Hasta que sea investido del poder desde lo alto. Cha ntoo koyu ñuu Jerusalén yo, ma chanta kuntsitsi koyu nche ña kunkitsi nuu sukun ka. ¿Nchi ku ñaka? Ñaka ku Espíritu ii Stonyu ni kitsi sata kue cha apóstol ka ta tiempo san. Cha tu na kachi tu kue tono kuenchichi kue na iin yo na cho ra. Sini kue ni nchi ku nu ni ku ña. Tonyu kotsi kue ni. Bueno, ka'an yu so tu'un yo va ni tono yo ra ya iin tan lo ra. A ña ichi ka'an na. A ña mia kue tsinu ini na tu'un yo na cho. Cha tono skitsa na ka'an na iin tu'un ña kuentu ta'an na ka'an na. Cha te kue kuachi vi tono nu mera ko tundo'o vi. Ña sakua mee na kuntu nuu ta'an tono mee na kuna nto tsi kuachi yo. Pari tatu na ka'an yu iin tu'un nuu na kacho. Cha mee kunto tsi kuachi yo, suu na chaso. Cha ku Saúl Viera. Dice, bueno, kue ni cha'vi ya ña. Kue ni cha'vi ya tata Jesús ña tokua ma nkoi. Cha'vi ya tsa'a kuachi ni. Sa ña kuatsi ni unda cha'vi ini ni. Cha sara ndakuandu cha ni sivi tata Jesús ka ra ma sa'a ka ni kuachi. Sa sa na ku ka kuni nuu ana ni. Ma nsa'i a ncha ya. Cha ra tu ma sa'a ni a sa. Cha kusana yo ra kusii ini ni sa'a ni a sa'a ni. Cho yo ra te kii na ndi kini nuu ñuu nche yo. Che ka kuan kunta nee ana ni tundo'o. Sini a tsinu ini ni tu'un yo, a kue tsinu ini ni tu'un yo. Te ka'an yu a. Pari tatu na kunche mensaje ni ra comentario ni ra ma nka'an yu a. Cha kuachi yo ra nto i sata mee. Iin kii ra kunku yachi nuu tata Jesús. Pari mee ya ku juez justo. Ño ra ka'an cha tuku tu'un yo. Na ka'vi tu'un yo. Tu'un yo ra inka tu'un yo nuu ña Santo de Israel. Tu'un yo ra kancha i Evangelio de Juan, capítulo 5, verso 28 tsi 29 yo kanchi. No os maravilléis de estos, porque vendrá hora cuando todos los que están en el sepulcro oirá su voz, y los que hicieron lo bueno saldrá a resurrección de vida, mas los que hicieron lo malo a resurrección de condenación. Ma nkuka kua'a seko yu tsi meu pari vatsi kii ña ndisa ndi tu kue na inka ini kamisantu ka cha kunkuni so na ndusu ya. Y los que hicieron lo bueno saldrá a resurrección de vida. Na sa'a ña va'a cha kunkee na, kundachaku na, koo na tsi Stonyu. Cha na sa'a ña nu kundachaku na, cha kundanee na tundo'o. Cha nu va kundanee na tundo'o. Pari kii kundachaku na ra ko ka na kunku. Kunkuni na kuu na te ña ku ña ku ka ra ko kii. Pari ndi tiempo ña tsi'i na. To ña kua sna'a tu'un Stonyu. Ño ra su iin tu'un religión vi ni, su tu'un político vi ni, su tu'un ña ka'an cha yo vi. Cha ra tu mee ni ra kue tsinu ini ni tu'un yo. Cha te ña ku ña ndu ta'an i sakuan ka'vi ña. Cha kuchaso ni a. Cha ra tu ma kue tsinu ini ni a ra koo tundo'o nto nuu mee ni, ku cha nto tsi tundo'o. Stonyu na kuncha ni. Stonyu na kuncha ni tono mera kachi yu a. Stonyu ndisa kue ni vi kue na kue tsinu ini tu'un yo. Cha tsika yu a Stonyu na kuncha na. Pari mee tuku ra ko ña nee ña kaka yu ña na ndo na iin tundo'o. Vari suu ña kuan ka'an Stontiux ka'an yu. Tono kue na nuu ñayivi ra kachi na nuu ka'in, nuu sa'i na kui na ntani ña kina. Mee ra nkuu ka'an ña, mee ra ña tsika tavi o Stontiux na kuncha ni ña nchee tsikanuu ni. Ntii tu'un ka'an ni, ntii ña sa'a ni ra, va'a na nti tatu xini ni, nti tatu ana ni, tatu ka'an ni ña va'a sa'a ni. Cha Stontiux na chinchee ni. Cha ra tu kuetsa i maa na nuu ni, ntuta'an ni a kaka ni a ka'nu ini Stontiux. Tokua na koo va'a xini ni ana ni. Vari ña sa'a ña nuu ra, tachi kini ña kuan skanta xino ana ko tokua sa'a ña nuu. Su Stontiux kuu ya kuni ña sa'a ña. Te yee iin chee tachi kini nuu ñuu nchee yo. Ña ska'an xini kue ta'an tokua sa'a na ña. Cha nuu va, vari tachi kini ka ra tsa ntuta'in kunkei anchaya. Cha sani tsa sikia xini kue na kanchitsa ña sa'i tsi inchii ka tokua na sa'a na ña nuu. Vari kunia ku'un kua'a kue nivi kui'in nuu anchaya ka. Cha ña kuu ña kutuni ini yo, cha ña kuan ntakani. Na ka'vi tuku inka tuku tu'un ña kancha, suni tu'un yo vi. Suni tu'un ña ka'an nuu evangelio cha Juan yo 5:28-29 yo. Cha na ka'vi ña kancha nuu carta cha apóstol Pablo. Cha ña kuni kue ni tono tixi ka'an tu'un yo na kacho tono kue ntitsi kue na cha so'o tuku. Cha tsika yu nuu kue nia, kakincha kue nia, tokua ka'vi kue nia. Ka'vi kue nia tono ña kuu ña, ña kuan ka ra ña dice, bueno, ña tsa kuu cuenta mee ni a ni lu. Ña tsa kuu cuenta mee ni tono ña ntii kue ta'an lo kue na iin cha so'o yo na cho. Cha mee ra koo tu ka'an yu tsi ni, koo tu ka'an yu tsi ni tono na kacho, ka'an yu ntuta'an ni ntuto'o a kacho na kaka tavi nuu Stontiux tokua Stontiux kuu ya na sa'a koo ña nchichi nuu ya. Koo ña nchichi nuu ya tatu tono mee ni ra ka'in chini tu'un yo na kacho. Cha te Stontiux ra kuu sachuun ya ini ni ana ni. Ña sa'a Stontiux kuu ña tsa chuun ya. Kua acho. Micho mee ra ka'an ya tsi tu'un ya. Su tu'un mee kuu ño. Su tu'un mee kuu ño tu'un ka'vi o ra yo kanchi. Ño kuu tu'un lo ka'vi. Cha su tu'un mee vi. Cha ña kuu kachi va Stontiux na chinchee ni. Mee ya nani xiku sa'a ya tsinu ini ni. Ntsini yu chi ni xiku sa'a ya. Cha ra te kuu sachuun ya. Na ka'vi ña kancha nuu ña nuu carta cha Santo de Israel. Ña kancha nuu ña Segunda de Corintios capítulo 5, verso, verso 10 yo. Kachi tu'un yo sua: Porque es necesario que todos nosotros comparezcamos ante el tribunal de Cristo. Vari tu'un savi ña nti'i so ra kunta ya'a ko nuu kutuni tsa'a ko nuu Tata Cristo. Para que cada uno reciba según lo que haya hecho mientras estaba en el cuerpo. Vari ta iin ta iin yo cha kuu ña kunta ne'e ko, tono kunta ne'e ko ni kuu ña sa'a ko nchoo ko nuu ñuu nchee yo, sea bueno o sea malo. Ta na sa'a ña va'a kunta ne'e na koo na tsi Stontiux. Ta na sa'a ña nuu kunta ne'e na nuu tsatu kaa kunka ño'o. Uvi nta'i kuu, yee iin nuu va'a, yee iin nuu nuu. Uvi nta'i kuu tono kaa tuku nia yee nuu ñayivi yo. Yukuan kuu na koo ña va'a a kuu na koo ña nuu. Yukuan kuu na koo, na kuni koo ña va'a ra ntakani ini na sa'a na ña va'a. Na kuni koo ña nuu ra ta kaa ña va'a ni kaa tuki, vari sta'vi tachi kini ka xini na, ka'an na ña va'a sa'a na. Ta ña nuu vi sa'a na. Kua'a kue ña va'a yo ra ña nuu vi ka'an na. Cha kua'a ña nuu ka ra ka'an na ña va'a. Ña kuan ka'an tuku tu'un yo na cho. Cha ño kuu tono tu'un lu ña ka'vi. Cha tu'un lu yo ra ntakani ra ntsini so'o nia. Iin kii kunta tsa'a ni nuu Stontiux. Cha kunta kua'a ni cuenta, kunta kua'a cuenta. Nchi kuan ka'an yu, nchi kuan sa'a. Vari mancha tu ka'an, cha kunta kua'a ko cuenta tsa'i. Tono ki ku meni a chani tu'un luyo, cha kuntakua'a ni kuenta tsa'a tu'un ña chani yo. Ña kuan ka'an tu'un yo. Bueno, ña ka'an yu tu'un yo ra ntuku ini nchi ka'an kue tu'un yo ri tono kabi ña na yo. Che ña ku tu'un yo ra kancha i Mateo capítulo 12. Mateo capítulo 12, verso 36, 35 yo na kabi. Mateo capítulo 12, verso 35. Kachi tu'un yo sua: El hombre bueno del buen tesoro del corazón saca buenas cosas. Iin chava'a, cha ñava'a inka ini ra kuña ka'an ra. Iin chava'a, cha ñava'a inka ini ra kuña ka'an ra. El hombre bueno del buen tesoro del corazón saca buenas cosas. Y el hombre malo del mal tesoro saca mala cosa. Cha iin cha ncheso o iin chava'a, cha ña nu inka ana ra ka kuña ka'an ra, kachi tu'un. Nchi ntakani no nchi inka ana ko ra kani na kachi tu'un. Cha ña ku, ña kuña kueva'a. Cha kachi verso 36 yo: Mas yo os digo que de toda palabra ociosa que hablen los hombres, te mera kachi yu, ña ntisan kue tu'un va'a ka'an kue cha, de ella dará cuenta en el día de juicio. Kuntakua'a kue ra kuenta tsa'a ña ka'an kue ra ki kungutuni tsa'a ra, el día de juicio. Porque por tus palabras serás justificado, pari tsa'a tu'un ka'un tsa kuña ku, kunkua'a tu'un tsa kuña ku ni vinta. Y por tus palabras serás condenado. Tsa'a tu'un ka'un tsa ña tsa kuan kunta chun tuku yo tu ta'un tu'un to. Tono nti ncha ka'an, tono kua'a cha ncha ra ka'an ko a ma ncha ko'on ña skui'na ko, ko'on ka'no, ko'on sana kuikuachi. Ta tu kueva'a ka ña inka ana ko inka xino inka ra ka'an ña. Cha tsa'a ña ra kuntakua'a ko kuenta tsa'i, kungutuni tsa'a ko kachi tu'un yo. Tu'un ña kancha yo vi. Ntisan nti tu kue nti chi kue na kavi tu'un yo. Cha tsini kue ni a san ka'i. Cha ntakani na kacho vari ngu ku ngu chi ka va ña ngu kasi yo tu'un yo na cho vari. Tono kachi ña in kii ra kunta ya nu ston chus. Cha kun kachi ya san si me. Kii ntakanu tu'un yo. Cha ni ya cha Saúl Viera. Cha sua kachi ra ka'an ra cha ra. Cha me ura miki ni ka'un. Cha me kumi ku kachi ri miki ni ntakanu ni xika'an tu'un yo. Kachi ston chus. Si me, cha me kuntu tatu ndo tatu nga yo tu'un yo. Cha tsa ña kua ka'an yo tu'un yo. Te kuenta sa, kuenta ku xini tsa ña ka'an ni. Tsini yua me ni ra. Ntsini ni tsa ña kua ka'an ni sa. Cha kachi una ka katavi tsa ni to ston chus kuya na kuna xini ni ana ni ra kutuni ni tatu inka ini cha so ni. Cha ra tu ko ka tu ni na ni si ko ston chus ra tsini ya nchi inka ni ku ni chi ka'an ni na yo. To ña vicha ntisan nti tu kue nti chi kuenta tsini tuku tu'un yo ra. To yu na chinche yo. To yu na chinche yo to kua na ku ka'an tu'un yo. Na ku ka ka tu'un yo. Ño kua ku kachi si ntisan nti tu kue tan lu kue na in yo. Tono ña ta tsavi kue ni, ta tsavi kue ni ra. To ntakani lulu tsa tata Jesús ni si ku ña, ni si kua nto'o ya tsa'a ko. Ni si ku ña, ña ma ntakuni kue nivi kue na ñu judío tata Jesús. Ntsika tono nu ni ka sa na sa ncho'o na ya ra. Su nchi nivi cha cha ka ku nivi ni tsinga. Kue sutu, kue cha tsakincha, kue cha ku fariseo maestro kue cha sna'a tu'un yo ka ku kue na. Cha tono kachi o maestro nchuku ya ni kuni ya san koi. To kua keta nti'i ña tsa kancha tsa'a meya. Ña vatsi ya tsa'a ko, vatsi ya tsa'a ko. Tono ni kitsi ya skaku ya yo na kacho. Cha ño ku so tu'un lu ña ni ka'vi. Si ntisan nti tu kue nti chi kue na, kue na in nu TikTok yo. Cha kue nti chi kue na cha so tuku nu yo tu yo ra. Ta tsavi kue ni, ta tsavi kue ni ya kue ni, ta tsavi kue ni ya kue ni, ta tsavi kue ni ya tono ña nu ña ku kuenta yua ku ña YouTube ra, yo ku ntoyi tono yo ra ntoyi tono ni sani cha ncha kuna ku cha so na cho. Cha vasu solu na ku chinche kue ni tono ña kuni va tono na chinche ta'an na cho. Tono ki ku kue nti chi kue na cha so tato ku kue ni kue na kutuni ni ra ye iña ku chinche ni yu. Cha ña va'a vi cha tu ntakani yo ra tato ni ku chinche kue ni vasu solu ni kutuni ni kue ni cha tu'un yo. Cha ña kuni va na ku kui iin ña chinche ta'an, ña chinche ta'an to kua na suka tiempo ña katita'an suka tiempo ña kakana vi na cho vari tono ki ku tu nu kue ña ku kue ka yo ra. Iin kue cha ra katita'an ra ncho aka katita'an ra cha ña ka susa ku tuki, susa ku tuki tatu tsino ston chus ya ku ini, ston chus ya va'a ini. Cha ña nto va na chinche ta'an, ma nchinta ta'an na cho, tono ka cho, tatu na kutuni no tu'un yo na cho ra. Kuena kue kita ini, kuena kue kita'an na cho ra nchikua sa'a chi na ninko ta'an chi na, chinta ta'an chi na, tuchi ta'an chi na. Cha su ña kua kuni Sto Nchux, tachi kini ka kua kuni ña kunto yo, ko kana ko, tachi kini ka kua ta kue ña va'a sino ana ko tokua sa na cho. Cha ña ka ra su kuenta Sto Nchux vi. Inka tuku tu'un lu yo ra tono ka'an yu a. Ta kitsa ka'an yu kue tu'un lu yo ra nditsa ta iin ta iin kue tu'un lu ña tsa kunta ini yo na kacho. Vari tono kachi iin tu'un lu ña tsa kunta ini ra nkuu ka'an yu tsa'i, yee kue tu'un yo ra tsa kunta ini ya. Cha ta kue tu'un lu ña tsa ni kunta ini yo ra ña kachi ve ka'an yu tono nixi kua sachun ña kuu tachi kini yo na kacho. Vari tachi kini yo ra miki kusii ini a tatu iin na tsa ini kuyachi na kutuni na tu'un yo ra tachi kini yo ra miki kusii ini a. Vari kuni a kua'an na kuñu'i kui, vari kundu ta'i kunka ya ncha yaka. Cha sta'vi a xini kuena tokua na tsinu ini na. Cha ño kua kancha tuku ni ka'an tuku cha apóstol Pablo ku cha ni ka'in nuu kuena Corintios. Ño ra kancha inu Segunda de Corintios capítulo 4 verso 4 kunu ka'an tu'un yo. Kachi tu'un yo sua: En los cuales el dios de este siglo cegó el entendimiento de los incrédulos. Sto Nchux si ña nuu ñayivi yo ku ña nzasi xini kuena kue tsinu ini. Cegó el entendimiento de los incrédulos. Kuena kue tsinu ini ka kue incrédulos. Kachi na: Me ra kue tsinu ini yu tu'un ndakani ya nuu ka nuu ka yee na. Cha nuu va'a sa ri tachi kini ya kua sasi xini na to ma tsinu ini na to. Na ka'vi inka tuku ra kuni veni. En los cuales el dios, Sto Nchux si ña nuu ñayivi yo, nchi kuu Sto Nchux nuu ñayivi yo? Tachi kini ya. Nzasi a xini na tokua ma ndakuni, tokua nkutuni na. Para que no les resplandezca la luz del evangelio de la gloria de Cristo, el cual es la imagen de Dios. Tokua ma nuna xini na kutuni ni na tu'un evangelio tata Jesucristo. Tokua na kuni na ña mee ya kuu ya ni kitsi. Tono mee ya kuu ya ni kitsi. Imagen, el cual es la imagen de Dios. Iki kuñu ya kuu imagen, te mee ya kuu Sto Nchux. Ño kuu ña sa tachi kini yo, tono ño kua sasi a xini na tokua ma kutuni na. Cho ra te ka ko sa cha nuu va'a ta ña nje su tuku mee na. Vari ye nche tachi kini yo tokua sasi a xini na tokua ma kutuni na to. Cha Sto Nchux tono mee kue yo kue ndi santi tu kue ndichi kuena iin yo. Santi tu kue ndichi kuena kutuni ni tu'un yo. Tsika yu nuu kueni ya na kaka ta'vi ko santi iso kuena kue kutuni ni tu'un yo. Tokua na nuna xini na, na kaka ta'vi ko tsa'a na. Ño kua ntu'un ta'an kue yo kuena kutuni ni, tsa'a kuena tsa kutuni ni yo. Cha ku ña cha kuu Saúl Viera ni ya'a ra yo. Cha na kaka ta'vi ko tsa'a ra. Mee Sto Nchux kuu ya, nanixi ku sa ya. Mee ya ku sachun, mee ya sa konji konji chi nuu ya. Me ra tsinu nta ini yu ña mee Sto Nchux ko ra sa ya, sachun ya. Cha tatsa'vi ra ña ya'a tuku ra, ka'an tuku ra yo, tokua kuu nche enji kuu na nchi kua ka'an na na ito tokua kuu kaka ta'vi ko tsa'a na na cho. Cha ra tu ma nka'an tuku na ra nkuu na nchi ka ku tuku na. Sani va'a vi, tono me ra ndiso cha ncha ta kuena ya'a ra. Kue yee ni, kue kuu tsinu ini na tu ka'an yu. Vari su tu'un na, tu'un Sto Nchux kua ndakani. Cha ña sa na kutuni ni kuu kaka ta'vi tsa'a na. Cha ra tu nka'an tuku na, na chi ri kua'an na ya'a te kua'an na. Cha kuena kue ka'an ka ra nixi sa kuni yu chi kuu na? Nkuu kaka yu tsa'a na. Cha kachi yu tono tsa ye kua ni kuna'vi ni ya'a ra. Cha ndakuni tuku ra yo. Ya'a tuku ra, tatsa'vi Sto Nchux ña yee va'a ra. Tatsa'vi Sto Nchux ña ya'a ra, ka'an ra yo. Cha tsika yu nuu ndi santi tu kue ndichi kuena. Kuu kaka ta'vi kueni tsa'a ra, na kaka ta'vi ko tsa'a ra nuu Sto Nchux. Tokua Sto Nchux na chinche ña. Cha ño ni kuu tu'un lu ku ni kachi yu ni ta lu kua ndakani nuu kueni. Tono kue ndichi kuena cha so'o. Cha Sto Nchux koo tsi ndi santi tu kueni ra ma ncha yo na stako yo ri. Cha ni kunu tuku ka'an yu intu yo ra. Na stako kueni ra. Ma sana ini kueni ntakua kueni tatsa'vi tata Jesús. Vari kua ña va'a sa ya tsa'a ko. Ni kitsi ya, ncha'vi ya tsa'a ko. Ni kitsi ya ndo'o nani ya tsa'a ko. Tatsa'vi ya ña ntane'e ya yo. Tono ndi santi tu kue yo kuena tsa ndakuni tu'un yo. Tatsa'vi ya ntane'e ya yo, vari tatu ni stako nda ya yo ra, yee kue yo kuena iin yo ra. Nkoo ka kunkaa yo tatu ña. Nda kua tatsavi ya. Vari tsa'a in tundo'o ña ndo'o sana ka'an yu tu'un yo, intu yo. Tatu ni kusa kanita'an tsi in tundo'o ra ko tsi nchee a yee yu, a ko yee tono mera kuachi ña ndakatu. A yee in nuu ñayivi yo, a ko ka ña yee tatu ni kusa kuini Stonjuxi yo. Te mera kue ni kitsa yu tsi o va. Ni ya ni kanita'an tsi tundo'o iña kue va'a. Sana nda nduku Stonjux. Sana ni kitsa ka'vi tu'un ya. Sana ni kitsa kutuni so tu'un lio ra ndakani ya. Vari tsi ni yee kuena tsini yu tu'un yo. Ko, tsini uni xata kuena, kuena yucha na yo yee kuena ra kaku kuena tono pana mana ra tsaku kuena na tsika tu'un yo. Cha tatsavi Stonjux ña kuisa na kacho. Choro te tono mera kue ni chi kusa. Ndi kuu ini vi ncheso, ini vi nchua ini, ini vi kini sa, ini vi va'a. Cha nuu ña ndo ta'an yu i tundo'o ra sana nda chavi ini yu. Nda chavi ini yu. Cha tatsavi Stonjux ña yo indu ndakani solo tu'un yo. Ka'vi tu'un yo. Tatsavi, nda kua tatsavi ya. Tatsavi ya. Tatsavi ya ri tatu ni stakonda ña ya ra, kusana sa yee kua 20 kuiya koo ka yu ko nuu ñayivi yo. Tatu ni stakonda ya yu. Ka yu tsa ta 2005, ya tiempo savi. Tatu ni kusa kuini ya yu, cha koo ka yu ko. Choro tatsavi ya. Tatsavi ya nza sinda ya yu. Tatsavi ya ña ni kuini ya yu ra nsa'a ya kuu ndakani tu'un yo. Cha tsa ña kua indu ndakani tu'un yo chi. Cha tatsavi kue mee tuku ni. Tatsavi kue mee ni, kue ni ya'a, kue ni yo. Tatsavi kue ni. Tatsavi kue ni chinchee kue ni, kue ndi chi kue na sto cha tu'un yo. Kue ndi chi kue na ni kani nda'a nuu ka lo ra tatsavi kue ni. Stonjuku ya na nda chavi nuu kue ni. Stonjuku ya na kua'a nchee kue ni, kua kii kue ni koo nuu ñayivi yo. Cha na koo nuu ñayivi yo tatu tsa ka ya. Ini ku vai Stonjux ko ndachiko ya. Cha mee ko ra na kutuni no tu'un ya ra na cha ino sa'a ña va'a nuu Stonjux. Mancha nu kuu sa'a ra na saña. Vari yee mancha nu kuu sa'a toko. Tono mera kachi kuu ña kuu sa'a ra na saña. Cha ña ma nkuu sa'a ra, kuna te tatu ma nsa'a toko saña nacho. Cha ña sa'a ña kuu sa'a yo ra na saña. Ñoni ku ña kachi nuu santu kueni. Cha ña cha Gali LG. Saludos, bendiciones. Stonjuku kotsi ni, no sé si es varón, hembra, no sé, pero Stonjuku kotsi ni, Stonjuku kotsi ni, tatsavi kueni, tatsavi kueni. Manchi yo nsi kutu si tiempo lu, chi yo nsi kutu si tiempo lu tono nuu ña, igual hora, sakunsi si nuu 2 hora, ton si nuu 2 hora vi ña, ña ka'an yu tu'un lio intu ra, Stonjuku kotsi kueni, tatsavi kueni, tatsavi kueni ra, ñoku solo tu'un yo ra, mi tu ka, Stonjuku na chinchee yo, tatu ni kuu ndachiko tuku inka chancha. Cha sara na ni ka'an tu so sa tu'un yo. Cha ñoku iña. Ñona ku kui tavi vii, tavi ndatu. Tatsavi ni, tatsavi ni Gali LG. Tatsavi ni, Stonjuku na chinchee ni. Tatsavi ni ndaka tuku ni nuu ndakani yo. Tono ñoni ku iña kusii ini yo. Vari ñoku in tavi lu nsa'a Stonjuku nuu, in tavi lu vi. Cha nkuu stakoo tavi lu yo vari ni kutuni ni ya. Cha ña sani kue nditsi kue na ya tu yo ra tsini yua tain tain kueni ra ni ne'e kueni in tavi nuu Stonjux. Ya ña kachi kua ña Soledad: Amén, amén, hermano. Que Dios te bendiga. Hasta mañana, con favor de Dios. Un abrazo fuerte, hermano. Bendiciones. Sani mee tuku ni kua, sani mee tuku ni. Bueno, Stonchu kotsi kueni, Stonchu kotsi tain tain kuentitsi ra, kuentitsi kuena chaso tuku chisua nuña. Página kua yo ra, Stonchu kotsi kueni. Ni in abrazo nuu nti'i so kueni, na ka'an toko inka tuku chancha. Bueno, mee tata Jesús kotsi kueni. Na ka'an toko. Gloria a Dios.